Appamādena sampādetha. နမဟဇာဟာ။ သာသနာႏနေင်ႏ 2565 ဗာႏ၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1383 ဗာႏ၊ ဒဲန်ကမ်ထင်ႏ 15 နီꩻ မွူးနီꩻတနင်္ဂနွေ၊ 16 နီꩻ 1 လာ 2022။ ထိုင်ꩻခမ်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ သာသနာႏဟိတကာရီ အွဉ်ငါ ပါတောမ်ႏ နင်ႏစုစုနီ အနန္တကေꩻဇူꩻဗွေႏ ကထွာဒါႏ ဖါဗွေႏ သက် 50 နေင်ႏဗွေႏ ထိင်မိုင်အနေႏတဲင် နီတောမ်ႏ သုသေပညာႏ နီတောမ်ႏ နမ်သထာတရာꩻတဲင် ဖါဗွေႏ သက် 50 အထိင်မိုင်အနေႏတဲင် အသနီယို မာꩻငါတဲင် ယိုခါ မာꩻလွေꩻ ယမ်ခရင်ယမ်သန် ယမ်ဖိနစ် ကိုင်ဟောင်လင်သီးတဲင် ဒါန သီလ သမထ ဝိပဿနာ ကုသိုလ်ရေꩻရာႏ ဓမ္မယို ယမ်ဖိနစ် ကမာꩻနွောင်ꩻအာအာ ထွာနဲနွောင်ꩻတဲင် ကထွာဒါႏ ပိုမူႏ နင်ႏစုစုနီ အဝ်ႏဒါႏ ထိုင်ꩻခမ်း ဝေင်ꩻနယ်ႏကျောက်တလုံး တန်နေရပ်ကွက် ခေတ္တအဝ်ႏယို ထိုင်ꩻခမ်းနဝ်ꩻ ဆပ်လွေꩻ ဖါဗွေႏကေꩻဇူꩻအနေႏတဲင် ဟနာနဝ်ꩻ ပါတောမ်ႏ သာသနာႏဟိတကာရီဖုံႏ ပူဇော်လွေꩻတရာꩻ နမဟဇာ နာႏတရာꩻ အွန်လိုင်းကို ဒုတိယဟာ တနာႏလွေꩻ ဒဲန်ကမ်လာဗွေႏဟာ နမ ဓမ္မသဝန နမ်တရာꩻ ရက် ဓမ္မယောဂီ ပေါင်းစုသောကောင်သီးအတာႏ ဘုရာꩻအီဟော်ꩻ အီခရစ်လွေꩻဖေႏ ဒေသနာတရာꩻအတဲင် နမ်ထျꩻ နမ်ဆောင် နမ်ထျꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ယမ်ဖိနစ် ကအဝ်ႏဒါႏ ဘောပင်ဖုံႏ မိုင်ခရာႏ မတ်ခရာႏဖုံႏ ဖေႏကအဝ်ႏဒါႏတဲ့ အန်ချန်ခါ သဝင်ပငါပရာꩻ စနေနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ဟနာနဝ်ꩻ အီဒေါ့ꩻ အီခရစ်လွေꩻဖေႏ တမုဲင်ꩻတဲ့ နီတကာမူႏခိုသီး ကစဲင်မောဒါႏ လိုꩻအခမ်းတဲ့နဝ်ꩻ နီတကာမူႏခိုသီး ကစဲင်လꩻဒါႏ ဘဝအခိန်ႏနီꩻယိုခါတဲ့နဝ်ꩻ တကာခိုသီး ကအဝ်ႏမဲဉ်သူ တကာမူႏသီး ကအဝ်ႏမဲဉ်လꩻထဲင်ယံဒါႏ အခွင်ꩻအရေꩻဟောဝ် အခိန်ႏနီꩻဟောဝ်ယိုဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ ကလꩻတဲ့ အယမ်ယမ်တဝ်း၊ ကလꩻတဲ့ အတရီတရီတဝ်း၊ လꩻတဲ့ အချောင်းပျီတပျီတဝ်း။ ခိန်ႏနီꩻယိုခါ ကအဝ်ႏတဲ့နဝ်ꩻ မဉ်ႏကျူတ နမ်တရာꩻကို လျူတကူကာယီနာ အီလꩻဗာႏယူတဝ်း။ ယူတဝ်းတဲ့ အုံနောင်ဗာႏတမုဲင်ꩻ မီးခိုဗာႏတမုဲင်ꩻတဲ့ အုံနောင်ဗာႏ မွိုးဖါနီပါꩻ ကော့ပွေ့စွန် မွိုးသီးကေꩻဇူꩻအာ ဖါသီးကေꩻဇူꩻတရာꩻ မီးရိုးယင်းတမျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ စပ်ဘဝပန်အန် နီကမာꩻလန်သီးခါꩻဒါႏ ကုသိုလ်ကံတရာꩻနဝ်ꩻ ပဓာန။ ဒုတိယ အရေꩻကီးသွတ်ꩻနဝ်ꩻ မွိုးဖါနီပါꩻ၊ မွိုးဖါနီပါꩻယိုနဝ်ꩻ ပွေ့စွန် မဲဉ်လꩻ ပွေ့စွန် မွိုးဖါနီပါꩻယို ကျိုꩻချွမ်တဲ့ မွိုးဖါနီပါꩻယိုနဝ်ꩻ ထွာဖေႏ ဥပနိဿယသတ္တိတဲင် တကာခိုသီး တကာမူႏသီး စဲင်ထွာဗာႏလိုꩻ ကျူးဗာႏမနုဿ ထွာသီးလိုꩻ ကျူးသီးမနုဿ ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကျူးဗာႏနီ စပ်ဘဝပန်အန် ကံတရာꩻယို ပါလန် လုမ်တလာတဝ်း။ ကော့ပွေ့စွန် မွိုးသီးဖါသီး ဒေါ့ꩻသွန်ချုံမာꩻ ကော့ပွေ့စွန် မွိုးဖါသီး မေတ္တာတရာꩻ ကော့ပွေ့စွန် မွိုးဖါနီပါꩻသီး ကရုဏာတရာꩻဖုံႏတဲင် နီနဝ်ꩻ တန်ဖြိုးထူ တနင်ႏတစံဗာႏ။ မန်းနဝ်ꩻ ရိုꩻနေမနဲ့တဲ့ ဖွားဖက်တော် ကတည်းနှစ်နဲ့ လူဖြစ်အောင် ကျွေးမွေးခဲ့တဲ့ အမေနဲ့အဖေ၊ ဖဝါးလက်နှစ်လုံး ပခုံးလက်နှစ်သစ် ကတည်းနှစ်နဲ့ လူဖြစ်အောင် ကျွေးမွေးခဲ့တဲ့ အမေနဲ့အဖေ။ တကာသီး ယူကြံမနဝ်ꩻ၊ ဘဝတဗာႏ ဘဝတဗာႏ ကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ ဘော့တတူဖို့တဒို့ နမ်အခိန်ႏနီꩻ တန်ပေးနီꩻ တကာသီး အထျꩻအဆောင်နဝ်ꩻ ဘော့တတူဖို့တဒို့ အီကိုယ်ချင်းစာဗာႏ မွိုးဖါနာယူတဝ်း။ မာꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻချောင်းဟော်ꩻနယ်လဲ့ ဆပ်မွိုးဖါကေꩻဇူꩻတရာꩻအနေႏ နီတောမ်ႏ လောကီအနေႏတဲ့နဝ်ꩻ နီတောမ်ႏ လောကုတ္တရာအနေႏတဲ့နဝ်ꩻ မာꩻဗာႏအနေႏနေမာꩻနဝ်ꩻ တာဝန်အီကေယော နီနာမူႏခိုသီးနဝ်ꩻ နမ်နဝ်ꩻ မဲဉ်လꩻပိုလင်မာꩻ လီလင်မာꩻတဲ့ တကယ်တကယ်နဝ်ꩻ နီနမ်ကို ပဲငိနဝ်ꩻ စနေ တိတတိတံပါကံ အကျိုꩻတရာꩻ ကအီဘွန်ဒါႏနီ အကျိုꩻတရာꩻဟီ ဘော့တမာꩻနွောင်ꩻတဝ်းတဲ့ အကျိုꩻတရာꩻဟီ အီလꩻဗာႏနာယူတဝ်း။ ဘွန်ဘွန်နဝ်ꩻ နီနီစနေနဝ်ꩻ မာꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻချောင်းသီး ကရိုꩻဒါႏနာနဝ်ꩻ လွေꩻရာႏချံသာ ဖေႏလꩻဒျာႏ ကြီးပွား ဥစ္စာ ထုံးမျိုꩻစုံ လိုꩻခမ်းဖြဝ်ထံ ချံသာခွင်ꩻ လာဘအမွန်သီး ကရိုꩻဒါႏ အကျိုꩻတရာꩻမွန် လိုꩻတင်ချင်းဖြာꩻတဲ့ မဲဉ်လꩻဘဝအရေꩻအရာႏယိုနဝ်ꩻ မဲဉ်လꩻကျန်အပလက်ကျုံကွေးကွေး မဲဉ်လꩻကျန်အဗွေႏကွေးကွေး မဲဉ်လꩻကျန်အယမ်ကွေး မဲဉ်လꩻကျန်အခရောကွေး မဲဉ်လꩻကျန်အပလက်ကျုံကွေးကွေး မွေးသွူ။ ကမဲဉ်လꩻတင်နီနဝ်ꩻကြာ ကလိုꩻတင်ချင်းဖြာꩻ လꩻနေဟောင်းမဉ်ႏဒီနဝ်ꩻ လꩻတဝ်း။ ပွိုးတမာꩻနဲ့တဲ့ စပ်ဘဝပန်အန် ကမာꩻလန်သီးဒါႏ ကံတဲ့နဝ်ꩻ ပစ္စုပ္ပန်ယိုငါခါ နီကအဝ်ႏကျိုꩻစာꩻ နီကအဝ်ႏဝီရိယ နီကအဝ်ႏဆောင်စာဒါႏ ကံတဲ့နဝ်ꩻ ကံယိုကခါ ပစ္စုပ္ပန်ယိုနဝ်ꩻ မာꩻကံတမျိုꩻလုမ်လာတဝ်း။ ဝီရိယကရိုꩻဒါႏကံ ဝီရိယကရိုꩻဒါႏထာꩻမာꩻတဲ့ အလိုႏမာꩻတဲ့ ကံကရိုꩻဒါႏထာꩻမာꩻတဲ့ နီအလိုႏမာꩻလန်တဲ့ ကံထာꩻမာꩻ ကံပေႏ ကံတန် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကံနီမာꩻကြ ကံအတန်အဝ်ႏ ကံအပေႏအဝ်ႏ ကံအတန် ကံအပေႏနဝ်ꩻ နီမာꩻကြ မွိုးလောင်ဖုံႏ ဖါလောင်ဖုံႏ မီးရိုးယင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဘုရာꩻ တရာꩻ သံဃာႏ ရတနာႏသိုမ်ပါꩻ မွိုးဖါဆရာႏသမာႏအလောင်ယိုနဝ်ꩻ နီတောမ်ႏ ဓမ္မိယလဒ္ဓ ပစ္စည်းဝတ္ထုတဲ့နဝ်ꩻ မဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ နီတောမ်ႏ ဆပ်ခရာႏကေꩻဇူꩻတမျိုꩻမျိုꩻ တရာꩻဓမ္မတဲ့နဝ်ꩻ နီမဉ်ႏဆပ်ဗာႏကေꩻဇူꩻတရာꩻ ဒိဋ္ဌဓမ္မဝေဒနီယကံတဲ့ ဘဝယိုငါခါနဝ်ꩻ လꩻနွောင်ꩻဒါႏ ကံတရာꩻနဝ်ꩻတမျိုꩻ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ တကာလို့တကာမသီး ဘုရာꩻလောင်တဲ့နဝ်ꩻ တရာꩻလောင်တဲ့နဝ်ꩻ သံဃာႏလောင် ရတနာႏသိုမ်ပါꩻလောင် မဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ မွိုးဖါဆရာႏသမာႏလောင်ယို စေတနာႏတဲ့ ဗွာဒျာႏ လှူခရာႏတဲ့ ဗွာဒျာႏ မွိုးဖါနီပါꩻ ဆရာႏသမာႏ ဆွေညာတိတဲ့ အမဉ်ႏစံကျဲဒျာႏ နီနဝ်ꩻကျနဝ်ꩻ ဘဝယိုငါခါ တလဲင်ခံ အကျိုꩻဖေႏကျန်။ ဥပမာခန် တကာခိုသီး လှူ တကာမူႏသီးနာ တန်ခန် မွိုးဖါနီပါꩻတဲ့ မွိုးဖါနီပါꩻနဝ်ꩻ ခမ်းထူ နဝ်ꩻ အချစ်သွတ်ꩻ အဘတ်သွတ်ꩻ အလိုꩻခမ်း အမြတ်သွတ်ꩻ ပုဂ္ဂိုလ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻ၊ အဝ်ႏမွိုးဖါနီပါꩻ။ ဘုရာꩻကရိုꩻဖေႏဒျာႏ မဟာနဝ်ꩻ လှူတဝ်း ပွေပွန်ပွေစံ ရဟန်းသံဃာႏနဝ်ꩻ ထွာတဝ်းတမာꩻမုဲင်ꩻ လꩻတဝ်းကုသိုလ်လူ။ ဘော့မဉ်ႏတလှူတဝ်းမွိုးဖါ ဘော့မဉ်ႏတဝတ်ပတ်ခံတဝ်းမွိုးဖါ ဘော့မဉ်ႏတဆပ်ခံတဝ်းကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ ဣဏပရိဘောဂဗာႏနဝ်ꩻ နီးတန်တဲ့ လှူနီနဝ်ꩻကျနဝ်ꩻ ဟဲလှူနီးတန် နီးတန်တဲ့ ကရန်ခပ်ဖေႏ ကျေးလွန်တကာတဝ်း ဆပ်မွိုးကေꩻဇူꩻ ဆပ်ဖါကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ ဘော့တဆပ်ဗာႏတဝ်း မွိုးလန်ငါ ဖါမဉ်ႏသီလꩻထိုးနဝ်ꩻ မဲဉ်လꩻထဲင်အထဲင်နဝ်ꩻ တလꩻတဝ်း။ ပိုဝါးယိုနဝ်ꩻ အမဉ်ႏသီနဝ်ꩻ နီမဉ်ႏအဝ်ႏနီဒွိုင်ကနဝ်ꩻ ထုံးအလꩻနီဒွိုင် မွိုးယိုမဉ်ႏလန်ငါ ဖါမဉ်ႏသီထိုးနဝ်ꩻ ထုံးအထဲင်တလꩻတဝ်း။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ လောကအမှန်တရာꩻ စနေနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမတဲင် လွေꩻရာႏချံသာ ဖေႏလꩻဒျာႏ ကြီးပွား ဥစ္စာ ထုံးမျိုꩻစုံ လိုꩻခမ်းဖြဝ်ထံ ချံသာခွင်ꩻ လာဘအမွန်သီး ကရိုꩻဒါႏ အကျိုꩻတရာꩻကိုနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းဖြဝ်ထံ ချံသာခွင်ꩻ လာဘအမွန်သီး နီတကာမူႏခိုသီး အလိုႏဘဝငါမာꩻတဲ့ မဲဉ်လꩻအပလက်ကျုံ မဲဉ်လꩻအထင်ထို မဲဉ်လꩻအတစံ မဲဉ်လꩻအတနင် ကမဲဉ်လꩻဒါႏ နီနဝ်ꩻကျနဝ်ꩻ အုံဘတ်နီနဝ်ꩻတဲ့ လꩻတဝ်း။ ဘဝယိုဖေႏကထို ဘဝယိုဖေႏကတနင် ဘဝယိုဖေႏကတစံ ဘဝယိုဖေႏကဘွန်ခေါ်ဘွန်နိုင်မွန်တဝ်းဗာႏ ဖေႏကတူတတ် ဖေႏကထင်ထိုနဝ်ꩻ အုံနောင်ဗာႏတမုဲင်ꩻ၊ အုံနောင်ဗာႏတမုဲင်ꩻ၊ မီးခိုဗာႏတမုဲင်ꩻ၊ အုံနောင်ဗာႏ နီကုသိုလ်။ နဝ်ꩻမာꩻ ရလန်ပွေစံနဝ်ꩻ။ ကံယိုလွံရန်။ ကံယို ကံယို ကံယိုလွံရန်။ ကံယိုလွံရန်။ နီးကူခမ်း။ နီးကူခမ်း။ နမ်းရန်ဥစ္စာနောဝ်။ နမ်းရန်ဥစ္စာနောဝ်။ ကံယိုလွံရန်။ ကံယိုလွံရန်။ နီးကူခမ်း။ နီးကူခမ်း။ နမ်းရန်ဥစ္စာနောဝ်။ နမ်းရန်ဥစ္စာနောဝ်။ လောကမ်စုံလဲင်မွေး။ ကံယိုလွံရန်။ ကံယိုလွံရန်၊ နီးကူခမ်း၊ နမ်းရန်ဥစ္စာနောဝ်။ ကံယို ကံယိုလွံရန်။ ကံယိုလွံရန်၊ နီးကူခမ်း၊ နမ်းရန်ဥစ္စာနောဝ်။ ကံယိုလွံရန်၊ နီးကူခမ်း၊ နမ်းရန် နီးကူခမ်း၊ နမ်းရန်ဥစ္စာနောဝ်။ နဝ်ꩻက တကာမသီး တရာꩻနာႏပရိသတ်သီး စဖို့ပေါက်လန်တဗာႏ ကံကရိုꩻနဝ်ꩻ ဘွန်တမုဲင်ꩻ တကာလို့တကာမသီး မွိုးလီမွိုးယာ ရေꩻထောင်း ကြီးပွားရေꩻဖုံႏ လူမှုရေꩻ ပညာႏရေꩻ အရေꩻဖုံႏ မဲဉ်ရူနေမုဲင်ꩻရူ ပမွိုးအလင် ပမွိုးပင်ဖု ပမွိုးတိုးစံချာသီ ခလမ်ဘိင်းနဝ်ꩻ ပမွိုးအံႏပျာဗာႏနမ်း နီနဝ်ꩻကျနဝ်ꩻ ယမ်နီ။ ယမ်အော။ ယမ်မနီ တကာလို့တကာမသီး သက်မဉ်ႏတန် တနီꩻခါသူတဲ့နဝ်ꩻ မဉ်ႏဖျား တနီꩻခါသူနဝ်ꩻ တိုးတနီꩻခါသူနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻ မူႏခိုသီးနဝ်ꩻ ဘော့နေင်ႏကွန်တရျာꩻတဲ့ လိုꩻကအဝ်ႏနာႏတဲ့တရာꩻ အွန်လိုင်းလောင်ယို ယဝ်ဒုံတဖြာꩻ ဘော့နေင်ႏတရျာꩻမဉ်ႏဗွေႏ သီနဝ်ꩻ ဗွေႏစံတဲ့ ထဒုံနေနီ မွေးသွူ။ တိုးအချာသွတ်ꩻနဝ်ꩻ နီကအုံနောင်အာက နီကအုံနောင်အာက နီကအာမီးခိုဒါႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻ၊ အဝ်ႏနီခလမ်ဘိင်း။ ကုသိုလ်ကံတရာꩻယို ကမာꩻအာအာသီးဒါႏပုဂ္ဂိုလ် ကုသိုလ်ကံတရာꩻယို ကမာꩻယမ်သီးခါꩻဒါႏပုဂ္ဂိုလ် ကုသိုလ်ကံတရာꩻယို ကမာꩻကိုက်ကိုက်သီးခါꩻဒါႏပုဂ္ဂိုလ် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ကံယိုနဝ်ꩻ ဘွန်တမုဲင်ꩻ၊ ဘွန်ဝွေꩻကူခမ်း။ ကူကရိုꩻနဝ်ꩻ တကာလို့တကာမသီး တနီꩻတာႏတနီꩻတာႏနဝ်ꩻ ချေတိုးတဝ်းကျုံနီတဲ့ ကူခလမ်ဘိင်းနဝ်ꩻ တိုးကျုံနီ မွေးတနဲခါ။ မွေးအော။ ခလမ်ဘိင်းနဝ်ꩻ ကတိုးကျုံနီကျုံနီနဝ်ꩻ လိုꩻယိုနဝ်ꩻ ဘော့အမဉ်ႏဖျားတဲ့ ထုလွေꩻခလမ်ဘိင်း၊ အမဉ်ႏဆာတဲ့ ထုလွေꩻခလမ်ဘိင်း၊ အမဉ်ႏသီတဲ့ ထုလွေꩻခလမ်ဘိင်း၊ လွေꩻခလမ်ဘိင်းနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻက နီခလမ်ဘိင်းယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကဘွန်ကူခမ်း ဖေႏကအမဲဉ်ဘိင်းစီစီနဝ်ꩻ နီအလိုႏမာꩻကံဟောဝ်။ ကံယိုနဝ်ꩻ အဘွန်နီကူ အဘွန်နီခလမ်ဘိင်းတဲ့နဝ်ꩻ လိုꩻတဖြာꩻတာႏယိုနဝ်ꩻ တနီꩻတာႏ ထောင်းကြီးပွားရေꩻ လူမှုရေꩻ ပညာႏရေꩻ အရေꩻခန်တေရိုꩻဒါႏ အရေꩻမဲဉ်အာ တနီꩻမုဲင်ꩻအာ တိုးအချာသွတ်ꩻနဝ်ꩻ တနီꩻတာႏယိုနဝ်ꩻ ဝေန်ထုခလမ်ဘိင်းကို အန်ထုခလမ်ဘိင်းကို ဒါႏနီမုဲင်ꩻ ဘိင်းဗာႏထာꩻမာꩻ အံႏပျာဗာႏနမ်းမာꩻ လꩻချံသာ နီတဘဝစတ်ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ပမဉ်ႏ မွိုးမဉ်ႏနုလင် မွိုးမဉ်ႏပင်ဖု ဘဝယိုနဝ်ꩻ အသွတ်ꩻခိန်ႏ မဉ်ႏတိုးကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဆာတာႏတဲ့ ခလမ်ဘိင်းကို၊ ဖျားတာႏတဲ့ ခလမ်ဘိင်းကို၊ သီတာႏတဲ့ ခလမ်ဘိင်းကို၊ သေနာႏနီ။ သေနာႏအော။ ဖျားတာႏတဲ့နဝ်ꩻ ဆာတာႏတဲ့နဝ်ꩻ သီတာႏတဲ့နဝ်ꩻ နီခလမ်ဘိင်းကိုဒျာႏကွေးကွေး။ ကော့ပွိုးနီနဝ်ꩻမတဲင် နီတကာမူႏခိုသီး ကုသိုလ်ကံအဟောဝ်ယိုနဝ်ꩻ အလိုႏမာꩻဝင်ပငါပရာꩻ နဲအသနီယို သမ်တောတနာႏထဲင်ဒျာႏ ဖါဗွေႏ သက် 50 ဗွေႏ နင်ႏစုစုနီ စက် ဖါဗွေႏ သက် 50 ဗွေႏတဲင်တော့ နီတောမ်ႏ စေတနာႏဗွာဖြူ အာရုံပြုဗာႏ ဖါခို ပိတုမေတ္တာ အာရုံပြုဗာႏ ဖါခို ဆရာႏမွန်တဲင် လှူလွေꩻဗာႏ တရာꩻထီခွါ ဖြောဗာႏ တရာꩻထီကျုံ နီယိုကျနဝ်ꩻ ကတညုတ ကတဝေဒီ၊ ကတညုတ သေကေꩻဇူꩻတဲင် ကတဝေဒီ ဆပ်ဗာႏကေꩻဇူꩻ။ ကေꩻဇူꩻနီယိုကျနဝ်ꩻ ထွာနွောင်ꩻဒါႏ ဒိဋ္ဌဓမ္မဝေဒနီယကံ။ ဒိဋ္ဌဓမ္မဝေဒနီယကံ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဘဝယိုငါခါနဝ်ꩻ တလဲင်ခံ မာꩻသꩻချံသာဖေႏနီ မာꩻပျောဖေႏနီ မာꩻတလွောက်ဖေႏနီ မာꩻတူတတ်ဖေႏနီ မာꩻထင်ထိုဖေႏနီ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကံတရာꩻနေနီ။ ကံႏယပ်ပါပါနဝ်ꩻ နဝ်ꩻမွေးတောဝ်း ဒိဋ္ဌဓမ္မဝေဒနီယ မွေးတောဝ်း၊ တဲင်တဲ့ ဥပပဇ္ဇဝေဒနီယကံႏ ကံႏယပ်မျိုꩻနဝ်ꩻ။ နံပါတ် 1 ဖဲ့ ဒိဋ္ဌဓမ္မ တလဲင်ႏချင်ꩻ ဘဝယို အကျိုꩻဖေႏဒါႏကံႏနဝ်ꩻ အတမျိုꩻ၊ ယင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏနဝ်ꩻ ဘဝယို တဲင်တဲ့ ဥပပဇ္ဇဝေဒနီယ တဲ့ ဒုတိယဘဝနဝ်ꩻမာꩻ အကျိုꩻကဖေႏဒါႏ ကုသိုလ်ႏကံႏတရာꩻနဝ်ꩻ တဲ့ အဝ်ႏတဲ့နော။ နံပါတ် 1 တပါꩻနဝ်ꩻ ဖေႏဘဝယို၊ နံပါတ် 2 ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဒုတိယဘဝမာꩻ အကျိုꩻစင်ဖေႏ ယိုကခါနဝ်ꩻ အကျိုꩻတဖေႏဒါႏကံႏနဝ်ꩻ တဲ့ အဝ်ႏ။ နံပါတ် 3 နဝ်ꩻ အပရာပရိယဝေဒနီယကံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲ့ တတိယဘဝနဝ်ꩻမာꩻငါ ဗာႏစနဲတခါခိုသီး ကတွိုႏလင် ဒျာႏ မဂ်တရာꩻ ဖိုလ်ဉာဏ်ႏ နိဗ္ဗာန်ႏ တဒွန်ထျာစုတုမ် နဝ်ꩻ ကဖေႏလွေꩻဒါႏကံႏနဝ်ꩻ တဲ့ အဝ်ႏတမျိုꩻနော။ ကံႏတရာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏကံႏတွိုင်ꩻ ကံႏတွိုင်ꩻ တဲ့ ဒိဋ္ဌဓမ္မဝေဒနီယ ဘဝယိုငါခါ ကဖေႏဒါႏကုသိုလ်ႏကံႏ၊ ဥပပဇ္ဇဝေဒနီယ ဒုတိယဘဝမာꩻ ကဖေႏဒါႏကုသိုလ်ႏကံႏ၊ အပရာပရိယဝေဒနီယ တတိယဘဝနဝ်ꩻမာꩻငါ ဖြောပါတ်တနိဗ္ဗာန်ႏ နီတကံႏမူစိုကီကအိုက်ခမ်းစာပါ ကုသိုလ်ႏကံႏတရာꩻ အကျိုꩻနဝ်ꩻ တဲ့ ကမာꩻဖေႏဒါႏကံႏနဝ်ꩻ။ ကံႏဒဲနဝ်ꩻ ဝွံလူကီနဲ ကံႏနဝ်ꩻ အပျော်လျံ သွုမ်ယိုသွုမ်စာ နဝ်ꩻမာꩻ တဲင်တဲ့ မွိုးသီးအလောင်း ဖါသီးအလောင်း ဖရာꩻရတနာႏ သံဃာႏရတနာႏသီးအလောင်းယို စေတနာႏ တဲ့ မဉ်ႏဗွာ၊ စေတနာႏ တဲ့ မဉ်ႏဖြူ၊ စေတနာႏဗွာဖြူ မဉ်ႏလူ မဉ်ႏတန်ꩻ မွိုးဖါသီး နမ်းရင်ကိုဖိအလောင်းယို တဲ့နော၊ ဖရာꩻ တရာꩻ သံဃာႏ ရတနာႏသွုမ်ပါꩻအလောင်းယို တဲ့နော။ နီကလူနီကတန်ꩻ နီကမာꩻလင်ဒါႏ ကုသိုလ်ႏကံႏတရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဖြော်လျံ သွုမ်ယိုနော။ နဝ်ꩻမာꩻ ယပ်ရတာနရူ နီကလူနီကတန်ꩻ နီကမာꩻလင် ကုသိုလ်ႏပင်တခင်းယိုမာꩻ ပွိုတမာꩻ အကျိုꩻမာꩻ တဖေႏဟောဝ်တနီꩻနဲ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကံႏနဝ်ꩻ အလွို့ထွာဖေႏလဲ့ ဒုတိယဘဝခါ အလွို့ထွာလွေꩻဒျာႏ ဒုတိယဘဝအခိန်ႏ။ မဉ်ႏနှိုင်ꩻတွမ်ႏဘဝယို ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲ့ 25 မာꩻလနဝ်ꩻ ပထမအခိန်ႏ၊ 25 မာꩻကီနဝ်ꩻ ဗာႏလီစန် 50 နဝ်ꩻ ဒုတိယအခိန်ႏ၊ တဲ့ 50 ပွိုင်နဝ်ꩻ ဗာႏလီစန် 75 နဝ်ꩻ တတိယအခိန်ႏ။ ကံႏယပ်ပါပါနဝ်ꩻ လွို့ဖေႏပထမအခိန်ႏ တဲင်တဲ့ သင်ႏခရီ သင်ႏခရာ သင်ႏချမ်ꩻသာႏနဝ်ꩻ ဒိဋ္ဌဓမ္မဝေဒနီယကံႏစကီ။ ယပ်ရတာနဝ်ꩻ မွေးတောဝ်း ကထုံပညာႏ အထရတထဒါႏခိန်ႏနဝ်ꩻ ကျင်ခြောက်မွေး ဒုက္ခ ဒို့စန်ကီလဲ့ ဒုတိယအရွယ်ႏ ကထုံထုံ စီꩻပွာꩻရေꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ဥပပဇ္ဇဝေဒနီယကံႏယို လွို့ဖေႏသော တဲင်တဲ့ သင်ႏခရီဗာႏ သင်ႏခရာဗာႏ ထုံဗာႏ ယမ်ဗာႏ ဝီရိယ သွံသဗာႏနဝ်ꩻ တဲ့ အဆင်ႏပြေႏ တဲ့နော။ ယပ်ရတာနဝ်ꩻ မွေးတောဝ်း တဲ့ အပရာပရိယဝေဒနီယကံႏ တဲ့၊ အပရာပရိယဝေဒနီယကံႏ အကျိုꩻမဉ်ႏဖေႏနဝ်ꩻ တတိယဘဝနဝ်ꩻမာꩻငါ မဉ်ႏတွိုႏလွေꩻဒျာႏ သက် 50၊ မဉ်ႏတွိုႏလွေꩻဒျာႏ သက် 50 နဝ်ꩻမာꩻငါ နဝ်ꩻမာꩻ၊ မဉ်ႏတွိုႏလွေꩻဒျာႏ သက် 50 နဝ်ꩻမာꩻငါ နဝ်ꩻမာꩻ ဝွေꩻတာႏယိုနဝ်ꩻ အဆင်ႏအီပြေႏ။ မဉ်ႏတွိုႏလွေꩻဒျာႏ သက် 50 နဝ်ꩻမာꩻငါ နဝ်ꩻမာꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻ၊ လိုꩻမုရေꩻ၊ ပညာႏရေꩻ စတဲင် အရေꩻယိုနဝ်ꩻ အီပြေႏ။ ကပြေႏဖေႏဒါႏကံႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻထွာ အပရာပရိယဝေဒနီယကံႏ။ တကာႏလူ တကာႏခို တကာႏမသီး စေတနာႏ စ ကံႏသွုမ်ယိုနဝ်ꩻ ဖေႏဘဝယိုခါအဝ်ႏ၊ ဒုတိယဘဝနဝ်ꩻအဝ်ႏ၊ တတိယဘဝနဝ်ꩻမာꩻငါ ဖြောပါတ်တနိဗ္ဗာန်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏ။ မဉ်ႏနှိုင်ꩻတွမ်ႏဘဝတပါꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲ့ 25 မာꩻလ ကဖေႏဒါႏကံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏ၊ 50 မာꩻလ ကဖေႏလင်ဒါႏကံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏ၊ နဝ်ꩻမာꩻ တဲင်တဲ့ 50 ပွိုင်မာꩻကီနဝ်ꩻ တဲင်တဲ့ ဖြောပါတ်တ စန်နဲ့ နီသက်ကထဲမဲကဘိင် ကဖျာလွေꩻဖေႏလွေꩻဒါႏ တတိယဘဝ တတိယအရွယ်ႏနဝ်ꩻ ကဖေႏဒါႏကံႏနဝ်ꩻ တဲ့ အဝ်ႏ။ စေတနာႏ စနဝ်ꩻ စနော။ နဝ်ꩻမာꩻ ကုသိုလ်ႏကံႏတရာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖရာꩻရို ပုညာနံ ဘိက္ခဝေ မာ ဘာယိတ္ထ တဲ့။ ပေါ့မာꩻလဲ့စ ကုသိုလ်ႏကံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ငါမွေးလွမွေး ကိုက်စ မာꩻကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ လွဗာႏနဲ ကိုက်ဗာႏနဲနော။ ကိုက်ဗာႏ ကု သိုလ်ႏကံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဟောဝ်မာꩻဗာႏနဲ လွမာꩻဗာႏနဲနော။ ဟောဝ်မာꩻဗာႏ ဟောဝ်မာꩻဗာႏ ကိုက်မာꩻဗာႏ၊ မဉ်ႏဟောဝ်မာꩻကုသိုလ်ႏ မဉ်ႏကိုက်မာꩻကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏကံႏယိုနဝ်ꩻ အဖေႏနံနော။ အရွယ်ႏသွုမ်ပါꩻ အရွယ်ႏကမုဲင်ꩻပါꩻနော။ အရွယ်ႏသွုမ်ပါꩻ။ ပထမအရွယ်ႏ၊ ဒုတိယအရွယ်ႏ၊ တတိယအရွယ်ႏ မွေးနော။ မဉ်ႏနှိုင်ꩻတွမ်ႏဘဝ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲ့ ပထမဘဝယိုငါခါ၊ ဒုတိယဘဝငါ၊ တတိယဘဝနဝ်ꩻမာꩻငါ ဖြောပါတ်တနိဗ္ဗာန်ႏနော။ ဒဲနဝ်ꩻ ဟန်ႏစနီꩻယိုနဝ်ꩻ ဘုန်ꩻတောႏဖရာꩻပျဉ်း ကမိန့်လဝ်သေခါꩻဒါႏ စတုမဟာရာဇ စတုမဟာရာဇသုတ္တန်ကိုနဝ်ꩻ အင်္ဂုတ္တိုရ်ကို ကပါဒါႏ စတုမဟာရာဇသုတ္တန်ကိုနဝ်ꩻ နဲဟန်ႏစနီꩻယို တဲ့ နဲဟန်ႏစနီꩻယို ကထွာဒါႏ မွူးနီꩻဟောဝ် မွူးနီꩻဒါ မွူးနီꩻမင်္ဂလာႏ တနီꩻယို ကျာတဲ့နော။ လူႏခမ်းသိုဖုံႏနဝ်ꩻ တဲ့ ဗာႏစန်သီးကရိုꩻဒါႏ ကဆပ်ဗာႏ မွိုးဖါကေꩻဇူꩻ တဲ့ ကလာအီဒါႏ လူႏခမ်းဖြော သင်ချမ်ꩻသာႏ ခမ်းလွဗာႏ မန်သီးကရိုꩻဒါႏ ငဝ်းနဝ်ꩻကိုစကီနော။ လူႏခမ်းဖုံႏသိုနဝ်ꩻ တဲ့ ငမ်းငါ လိုꩻသီးမာꩻတောဝ်း ကုသိုလ်ႏဒါန ဖတောဝ်းတင်းတန် လွမာꩻကုသိုလ်ႏ လွကျိုလူဒါန လွဖတင်းတန် မဉ်ႏရိုယင်တမျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲ့ ပျော်ဒဲ့တွမ်ႏကာမဂုဏ်ႏ အာရုံႏတရာꩻ တဲင်တဲ့ ဘဝခိန်ႏယိုနဝ်ꩻ ကလို့လွေꩻဒါႏ ပုဂ္ဂိုလ်ႏနဝ်ꩻ ပေါ့အသက်ထဲမဲဘိင် တဲ့ တွိုႏလွေꩻတောဝ်း ဘုံႏဟောဝ် ဘဝဟောဝ်။ မဉ်ႏရိုယင်တမျိုꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲ့ တွိုႏလွေꩻတောဝ်း လူႏခမ်း တနမ်ခမ်း သိကြာꩻသီးအခမ်း တဲင်တဲ့ လူႏခမ်းဖုံႏသိုနဝ်ꩻ တဲ့ အဝ်ႏကိုက်ဒဲ့ကို အဟော် အဝ်ႏကိုက်ဒဲ့ကိုနန် အဟော်တဲ့ပြင် အနန်တဲ့ပြို ပိုနော တဲ့ အဝ်ႏ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ ဒဲ့ကို အဟော်အနန်လွုမ် အဘွေႏတဲ့ အဲန်ထောဝ်နဝ်ꩻ တဲ့ အဝ်ႏ တဲ့ ကိုပွိုစနဝ်ꩻမာꩻ တဲင်တဲ့ စတုမဟာရာဇသုတ္တန်ကိုနဝ်ꩻ ရိုခါꩻနဝ်ꩻမာꩻ တဲ့ မဉ်ႏတွိုႏလွေꩻစန် လာသွစ်ဖုံႏ တဲ့နော၊ မဉ်ႏတွိုႏလာသွစ်နဝ်ꩻ လူႏတန်လစ်ဖြာꩻ အခြွေအရံႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးဒနဝ်ꩻ သုဓမ္မာစရွပ်ကို ယိုနဝ်ꩻ သီးဆွေꩻနွေꩻ တွိုင်ႏပင်ႏလိုဝင်ꩻ တွိုင်ႏပင်ႏဆွေꩻနွေꩻဝင်ꩻ တမုဲင်ꩻအကျောင်ꩻခရာႏနဲ့ မဉ်ႏရိုနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းကိုယို ကအဝ်ႏဒါႏ ပုဂ္ဂိုလ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏအကုသိုလ်ႏ သေနေဟောင်း၊ အမာꩻနေဟောင်း ကုသိုလ်ႏတရာꩻ၊ အမာꩻနေဟောင်း တမာꩻဟောင်း စတဲင်နဝ်ꩻ ခရာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး တွိုင်ႏပင်ႏဝင်ꩻ ပွိုတမုဲင်ꩻနဲ့ တဲင်တဲ့ ပမတ္တဿ နာမ စတ္တာရော အပါယာ သကဂေဟသဒိသာ။ ပမတ္တဿ နာမ လိုꩻတငွေ့ဖင်နမ်းသီးအတာႏ အပါယ်ႏလစ်ခမ်း တောဝ်မွိုးလမ်းပီဝင်ꩻ။ လိုꩻတငွေ့ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တငွေ့မာꩻတမုဲင်ꩻ နဝ်ꩻ တငွေ့မာꩻကုသိုလ်ႏ၊ သေမာꩻတောဝ်းကုသိုလ်ႏ၊ သေထုံတောဝ်းကုသိုလ်ႏ တဲင်တဲ့ သက်တန်ခရင်၊ သေထုံတောဝ်းကုသိုလ်ႏ တဲင်တဲ့ အဖြာခရင်၊ သေထုံတောဝ်းကုသိုလ်ႏ တဲင်တဲ့ အချာခရင်။ နဝ်ꩻမာꩻ ဗွေႏဗွန်တန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ရိုနေမုဲင်ꩻ ချာမ ခလာကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ထုံကုသိုလ်ႏ တဲင်တဲ့ ချာစ့နော် လလန်ကြံဘိုင်ကြံနော် ချာမ ဖြာမ ချာမ ဖြာမ ဖြာမ ခလာကထုံတရာꩻနဝ်ꩻ ခလာ ကထုံတရာꩻနဝ်ꩻ ထုံတရာꩻတဲ့ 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 ချာစ့နော်။ ဖြာစ့ နော်။ ချာမ ဖြာ မ ခလာကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ခလာ ကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ထုံကုသိုလ်ႏတဲ့ ထုံကုသိုလ်ႏတဲ့ ချာစ့နော်။ ဖြာစ့နော်။ ခါမ ဖြာမ ခလာကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ခလာကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ထုံရီကုသိုလ်ႏတဲ့ ချာစ့နော်။ ထုံရီကုသိုလ်ႏတဲ့ ချာစ့နော်။ အီသီမ ခလာကထုံတရာꩻနဝ်ꩻ အီသီမ ခလာ လာကထုံတရာꩻနဝ်ꩻ ထုံရီးကုသိုလ်ႏတရာꩻတဲ့ သီစ့နော်။ ထုံရီးကုသိုလ်ႏတရာꩻတဲ့ သီစ့နော်။ ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီနာꩻမူခိုသီးအတာႏ ထွာအီမတ်စာခရာႏ၊ မီးတို့ရန်တမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာအီနီနာꩻမူခိုသီး ဖေႏကမဲဉ်ႏမာꩻကုသိုလ်ႏ၊ ဖေႏကတွိုႏလေ ဘဝဟဝ် ဘဝယိုကာႏတဲ့ ဖေႏဘဝဟဝ် ဘဝငါ သံသရာႏတဲ့ ဖေႏကတွိုႏ ဘဝဟဝ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ လိုꩻယရထွာကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖြာမ လေထုံကုသိုလ်ႏ၊ ဖြာကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖြာရုပ်ရုပ်ရပ်ရပ် ဖြာတုပ်တုပ်တပ်တပ် အုံထိုင်ခရံာင် အုံလင်စောက် အုံကျောင်ꩻပွင် ခတ်တွိုႏဒျာႏခိန်ႏနဝ်ꩻမ လေထုံကုသိုလ်ႏ လေထုံမာꩻကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ အခိန်ႏထွာတဒုမ်၊ ရဲင်တဲ့တနင်တဒုမ်၊ အားတဲ့တနင်တဒုမ်၊ ကာယနာမ် အားတဲ့တနင်တဒုမ်၊ ကျင်းတနင်တဒုမ် အခေနီနဝ်ꩻမ နီမိဉ်ႏ လေထုံမာꩻကုသိုလ်ႏနီနော်။ ဆာဘွားဘွား ဆာကျံကလဲကလဲ အီထုံနင်ဗာႏကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ယိုတဝ်း။ ယန်တမျိုꩻနဝ်ꩻ ဆာမ လေထုံတရာꩻ လိုꩻယရထွာနဝ်ꩻ အမိဉ်ႏဆာမ ယူႏလကျောင်ꩻ၊ မိဉ်ႏဆာမ ယူႏလတရာꩻ၊ မိဉ်ႏဆာမ လေထုံ လေယူႏလကုသိုလ်ႏ ပင်ယို ပင်နဝ်ꩻ မာꩻယို မာꩻနဝ်ꩻ အခိန်ႏထွာတဒုမ်။ နဝ်ꩻမ ဖြာမ ခါလကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ထုံရီးကုသိုလ်ႏတင်တဲ့ ဖြာလွေꩻစ့နော်။ ဆာမ ခါလကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ထုံရီးကုသိုလ်ႏတင်တဲ့ ဆာလွေꩻစ့နော်။ ယရထွာနဝ်ꩻ အီသီသီလဲဉ်းတဲ့မ ကျင်းမော့တဒုက္ခ ထပင်ပန်မလင်ကျင်းတလတဒုမ်နဝ်ꩻမ ပင်မီးဘုံဘုံစံရန်သံဃာႏ ပင်ပုဂ္ဂိုလ်ႏ ကျိုပုဂ္ဂိုလ်ႏဒါဖုံႏတင်တဲ့ အနဟော်ꩻတရာꩻ အနပြတရာꩻနဝ်ꩻ အခိန်ႏထွာတဒုမ်။ နီတကာႏမူခိုသီးတဲ့ ဖေႏကတွိုႏမွန်းတဝ်းဘဝအရန်နီနဝ်ꩻတင်တဲ့ အီသီမ ခါလကထုံကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ထုံရီးကုသိုလ်ႏတင်တဲ့ နီနဝ်ꩻ အီသီလွေꩻစ့ စကရိုꩻနဝ်ꩻ ချာစ့နီနော်။ နဝ်ꩻမတင်တဲ့ လိုꩻခမ်းစုနဝ်ꩻ ပမတ္တဿ နာမ စတ္တာရော အပါယာ သကဂေဟသဒိသာ။ ပမတ္တဿ လိုꩻတယူႏလတဝ်းကုသိုလ်ႏ လိုꩻတမာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏစဖုံႏနဝ်ꩻ၊ စတ္တာရော အပါယာ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်းစုနဝ်ꩻ တွမ်ႏမွိုးလမ်းဗွီဝင်ꩻ တဲ့။ တွမ်ႏတမုဲင်ꩻလမ်းဗွီဝင်ꩻနော်။ တွမ်ႏမွိုးလမ်းဗွီဝင်ꩻ။ တမုဲင်ꩻခမ်းနော်။ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်း။ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်း အော်။ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်းနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻစတာႏနော်။ လိုꩻသေမာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏစတာႏ။ တမုဲင်ꩻစတာႏကော။ လိုꩻသေ မာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏစတာႏ အော်။ ဝေစု လိုꩻသေမာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏစတာႏနဝ်ꩻ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏတမုဲင်ꩻလမ်းဗွီဝင်ꩻ။ သေမာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏ လိုꩻတမာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏမွိုးလမ်းဗွီဝင်ꩻလို့။ မွိုးလမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ကလုကမသီး အိမ်ထောင်ရေး ချောင်းမိဉ်ႏတပရေႏတနဝ်ꩻ သဲင်ထီ တွမ်ႏမွိုးလမ်းနဲ့က။ သဲင်ထီ အော်။ ချောင်းမိဉ်ႏပရေႏနဝ်ꩻ သဲင်ထီ နီမွိုးလမ်းအီ။ သဲင်ထီ အော်။ နဝ်ꩻ သဲင်ထီ ကျင်းကျက် ဒီးထား မွိုးနီ အချောင်းမိဉ်ႏပရေႏနဝ်ꩻနော် လွေꩻငါငါ ထောင်ငါငါ ဒီးမွိုးနီ အချောင်းမိဉ်ႏတပရေႏတဒုမ် အမိဉ်ႏတရောတဒုမ် အမိဉ်ႏမော့လဲဉ်းစု အဆာနဝ်ꩻ တယိုနဝ်ꩻ သဲင်ထီ တွမ်ႏမွိုးထျားနဲ့က။ သဲင်ထီ အော်။ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ငရဲꩻဘုံႏ တိရစ္ဆာန်ႏဘုံႏ ပြိတ္တာႏဘုံႏ အသုရကာယ်ႏ အပါယ်ႏလိတ်ခမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပလိုꩻတကိုင်းမာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏ ပလိုꩻတကျိုးလိုတဝ်း အဟဝ်ဖဲနီနဝ်ꩻ စတာႏနဝ်ꩻ ပစတဲ့ မဲဘင်းတဲ့နဝ်ꩻ ကတွိုႏလေဒါဘဝနဝ်ꩻတဲ့။ နဝ်ꩻမ ပမတ္တဿ နာမ စတ္တာရော အပါယာ သကဂေဟသဒိသာ။ ပုညာနံ ဘိက္ခဝေ မာ ဘာယိတ္ထ။ ငမ်းမွန်းတမာꩻကုသိုလ်ႏ မီးတို့ရန်တမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ လွားမာꩻမွန်းကုသိုလ်ႏ ရိုꩻဗာႏနီနဝ်ꩻ စနေနော်။ မိဉ်ႏမာꩻကုသိုလ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏနီမာꩻစဖုံႏဖုံႏနဲ့ မီးတို့နီနဝ်ꩻ စတာႏနဝ်ꩻ ပစက်တွမ်ႏ မွိုးလောင်းဖါလောင်း နီကမာꩻဒါကုသိုလ်ႏတဲ့နဝ်ꩻ မွိုးလောင်းဖါလောင်း နီကကျိုးစကံစဲဒါကုသိုလ်ႏဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ လူခမ်းဖုံႏစုနဝ်ꩻ အုံပၢလူက နော်။ ပၢနဲပၢနီ ဗွေအဝ်ႏ အငါစုနဝ်ꩻ အမိဉ်ႏသဲင်လွဉ် အဝ်ႏ ထိုင်းစု အီသဲင်လွဉ်တဲ့ အမွိုးအဖါကဝ်ကဲ ဒီး ချာနဝ်ꩻ ပျော်ႏနီ။ ပျော်ႏ။ မလေးရှားစု အီသဲင်တဲ့ မိဉ်ႏသေနီနဝ်ꩻ စတဲ့လဲင်ချာနဝ်ꩻ ဝင်ꩻကျိုးချုမ် ဝင်ꩻပၢချုမ်တဲ့ ပျော်ႏလွဉ်တဲ့ ဝင်ꩻဒုလူဒဲန် ဖုံဟန် ဖုံကလမ်ဘိင် ဖုံဝင်ဖြေ ဘွန်ဘွန်နော် နီနီ စနေနော်။ တကလုတကမသီး အဝ်ႏတဝ်းလိုဒုမ်။ အုံလိုꩻခမ်း ခိန်ႏယိုနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏကံႏတရာꩻ ပော့မိဉ်ႏမာꩻတဲ့ နီမိဉ်ႏဖြာတဲ့ ကျိုနီသာႏအဝ်ႏ၊ နီမိဉ်ႏဆာတဲ့ ကျိုနီသာႏအဝ်ႏ၊ နီမိဉ်ႏအီသီတဲ့ ကျိုနီသာႏအဝ်ႏ။ တမုဲင်ꩻကျို၊ ကုသိုလ်ႏကျိုနီ၊ တမုဲင်ꩻကျိုနီနော်။ ကုသိုလ်ႏကျိုနီ။ အမရို မွေးတဝ်းအလင် တကလုတကမသီး အဝ်ႏထန်သဲင်လမ်းတင်တဲ့ ထွီဖုံႏမိဉ်ႏကျိုငါတဲ့ ကီနပ်တနဲ့။ ကီနပ် အော်။ ဖုံႏမိဉ်ႏကျိုဆွုမ်နီ၊ လိုꩻပေႏဖုံႏမိဉ်ႏကျိုဆွုမ်နီ၊ ပိုႏလီမိဉ်ႏကျိုဆွုမ်နီနက ပျော်ႏတနဲ့က။ ပျော်ႏ အော်။ အပျော်ႏနီနဝ်ꩻ ကျနဝ်ꩻနော်။ နဝ်ꩻမတဲ့ လောကလိုꩻခမ်းတဲ့ ကျိုနီနော်။ ထာꩻသီတရာꩻတဲ့နော်၊ အဖြာတရာꩻတဲ့နော်၊ အဆာတရာꩻတဲ့နော်၊ အသီတရာꩻတဲ့နော်၊ နီမိဉ်ႏတွိုႏနီနော်။ ကုသိုလ်ႏကျိုနီသာႏ မိဉ်ႏအဝ်ႏနီနဝ်ꩻ ကျနဝ်ꩻနော်။ ပျော်ႏစု ဗွေႏကျံကလွေꩻဒါ ထိုင်းခမ်းနမ်တဲ့ ဝေဖလွန်သီးဖုံႏ တကလုတ် ပညာႏသီးဖုံႏလွေꩻကျိုတဲ့ အနီနသႏရီ။ မိဉ်ႏတမွေးတမွန်းငါ သႏမော့ကွာင်ကွာင်န ဒုံမွန်းသႏမော့ကွာင်ကွာင်န နဝ်ꩻထင်နဝ်ꩻထင် တတခရုပုံနမ မီဆုဆီနဲ့။ နဝ်ꩻမတဲ့ လွေꩻထေတကလုကမသီး ထိုင်လိုမနီ။ လွေꩻထေတကလုတ် ထိုင်လိုမတဲ့ ကျိုသာႏမိဉ်ႏတဲ့ ထောင်နမဆုဆီနဲ့။ ဆုဆီတဝ်း။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ရီချာရီငါအလါနီဒုံက မိဉ်ႏတွိုႏသံသရာႏတဖူစုနဝ်ꩻတကာႏ ရီလိုဝင်ꩻအီလါနီ။ လါတဝ်း။ ကျိုပေကွေယိုင် မာꩻပေကွေယိုင် ဒေါ့ꩻအီလါနီ။ လါတဝ်း။ ကျိုအလင်းနန ကျိုဘၣ်လင်နီ ကျိုဘၣ်နီကုသိုလ်ႏနဲ့က။ ကျိုဘၣ်နီကုသိုလ်ႏ အော်။ ကျိုဘၣ်နီ ကျိုဘၣ်နီကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻမ ငမ်းငါနီမာꩻတဝ်းကုသိုလ်ႏတင်တဲ့။ သုဓမ္မာစရပ်တန်ကိုစုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတွိုႏလွေꩻလာဖိတ်နီꩻ လာဖိတ်နီꩻနဝ်ꩻ လူတနမ် ဒေဝခွန်ဆောင်ဗြဟ္မာႏဖုံႏစုနဝ်ꩻ ဆွေးနွေးလိုဝင်ꩻ တိုင်ပင်လိုဝင်ꩻတဲ့။ အတိုင်ပင်ဝင်ꩻနီမနဲ့တင်တဲ့။ မွေးရဝ်ယိုနဝ်ꩻ အီတွိုႏလဲဉ်းစု လာ 7 နီꩻ အီတွိုႏလဲဉ်းစု လာ 8 နီꩻ လာဆန်း 7 နီꩻ လာဆန်း 8 နီꩻ လာလောင် 7 နီꩻ လာလောင် 8 နီꩻ။ မွေးနီꩻနီꩻအိုကျနဝ်ꩻ ထွာဥပုသ်နီꩻတင်တဲ့။ သီးကျိုနဝ်ꩻ လင်ꩻအီလိုꩻခမ်းစု လင်ꩻအီလိုꩻခမ်းတင်တဲ့။ လိုꩻကမာꩻဒါကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻမာꩻကုသိုလ်ႏ အမာꩻဒါကုသိုလ်ႏအဖဲမာꩻကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ မာꩻခါဟဝ်ခါ အဒေါ့ꩻခါပိုႏလီနီနော်။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတင်တဲ့ ဝွေꩻသီးအခြွေအရံကထွာဒါ လူပေႏဖုံႏ လူဝါဖုံႏ လူစင်းလူဟမ်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့။ စာရင်ꩻစာရီတင်တဲ့။ လဲဉ်းထုံးစေကနဝ်ꩻ ကဝ်ဒါထိုင်းခမ်းကို ရပ်ကွက်ယိုရပ်ကွက်နဝ်ꩻ လမ်းအထပ်ယိုအထပ်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွာဒုံနဝ်ꩻတဲ့ ဒုံယိုဒုံနဝ်ꩻ ပါယိုနဝ်ꩻအမာꩻကုသိုလ်ႏ ပါယိုနဝ်ꩻအမာꩻနီယို ပါယိုနဝ်ꩻအမာꩻနီနဝ်ꩻ စတင် တွမ်ႏစာရင်ꩻတင်တဲ့။ ဝင်ꩻကောက်ဝင်ꩻထူသဲင် အဝ်ႏနဝ်ꩻတင်တဲ့ မိဉ်ႏတွိုႏလွေꩻလာဆန်း 14 နီꩻ လာလောင် 14 နီꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ လူတန်လိတ်ဖြာꩻကရိုꩻဒါ ဓတရဋ္ဌ ဝိရူဠက ဝိရူပက္ခ ကုဝေရ လူတန်လိတ်ဖြာꩻသီးအပိုႏခို နော်။ လာဆန်း 7၊ 8 လာလောင် 7၊ 8 ကရိုꩻနဝ်ꩻ အခြွေအရံဖုံႏလင်ꩻကျက်ချီ မိဉ်ႏတွိုႏလွေꩻလာဆန်း 14 လာလောင် 14 နဝ်ꩻ အပိုႏခိုနမ်ကူပဲင်းနဝ်ꩻလင်ꩻလၢ် ပောလင်ꩻတင်တဲ့ လဲဉ်းထုံးနွို့တဒုံနွို့တဒုံထန် တဝေင်ꩻနွို့တဝေင်ꩻထန် တခမ်းနွို့တခမ်းထန်တင်တဲ့။ ပုဂ္ဂိုလ်ႏအဖြာꩻနမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ သေကုသိုလ်ႏတရာꩻ ပုဂ္ဂိုလ်ႏအဖြာꩻမုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻမာꩻသေကုသိုလ်ႏ ပုဂ္ဂိုလ်ႏအဖြာꩻမုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ရိုသေအဖြာလိုꩻတန် ပုဂ္ဂိုလ်ႏအဖြာꩻမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဆပ်မွိုးကေꩻဇူꩻ ဖါကေꩻဇူꩻစတင် ကုသိုလ်ႏကံႏတရာꩻကအမာꩻသေဒါ ပုဂ္ဂိုလ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့။ လူတန်လိတ်ဖြာꩻသီးအပိုႏခိုနဝ်ꩻ အမာꩻနီမုဲင်ꩻနဲ့တင်တဲ့ လူတန်လိတ်ဖြာꩻသီးအပိုႏခိုယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းမုဲင်သေသဲင်ခါစာရင်ꩻတဲ့တကာႏ နဝ်ꩻမတင်တဲ့ နဝ်ꩻလိုမ်းနဲ့မွေးတဝ်းတဲ့ မိဉ်ႏတွိုႏထင်းမုင် လာဗွေနီꩻလာမာနီꩻနဲ့ဟန်ႏနီꩻယို လာဗွေနီꩻလာမာနီꩻနဲ့ဟန်ႏနီꩻယိုနဝ်ꩻ နီတကာႏမူခိုသီး လူတန်လိတ်ဖြာꩻနမ်ကူပဲင်း တမုဲင်ꩻနမ်ကူပဲင်းနော်။ လူတန်လီဖျာနမ်ကူပဲင်း။ လူတန်လီဖျာနမ်ကူပဲင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးလင်ꩻတဲ့ ဒကာ၊ လင်ꩻလိုꩻခမ်းတဲ့ ဝွေꩻသီးလင်ꩻကျက်ချီ၊ ကျက်ချီခမၤမီု ဆူမီုတဲ့ ခမၤမီုနဝ်ꩻ။ ဆူမီု။ လနွတ်နီတဲ့နဝ်ꩻ၊ လသတ်နီတဲ့နဝ်ꩻ၊ လတချီလီနီတဲ့နဝ်ꩻ၊ လတချီငါနီတဲ့နဝ်ꩻ လူသီးအချွေအရမ် လူသီးအပု လူသီးနမ်ကူပဲင်း ကလင်ꩻကျက်ချီလိုꩻခမ်း ပါယိုနဝ်ꩻ အမာꩻကုသိုလ်နဲ မာꩻတဝ်းနဲ ကလုံးကမသီးနဝ်ꩻ ရလန်ဗွေႏစင်နဝ်ꩻ။ မွိုးဖါအတာႏ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ။ လွိုက်ချာဒျာႏ။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ မွိုးဖါအတာႏ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ။ လွိုက်ချာဒျာႏ။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ မွိုးဖါအတာႏ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ။ လွိုက်ချာဒျာႏ။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ နံပါတ် 1 ဝွေꩻသီးလင်ꩻကျက်ချီ နီမာꩻစီနဲတဲ့ ပါဒုံယို ပါရပ်ယို ပါကမံဒါ ပါယိုနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီယိုနဝ်ꩻ တနဝ်လသတ်၊ ဟန်ႏနီယိုနဝ်ꩻ တနဝ်လတချီလီ၊ ဟန်ႏနီယိုနဝ်ꩻ တနဝ်လဘွေလမ ပါယိုနဝ်ꩻ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ သေချာမွေးနေဟောင်း။ အမွိုးအဝ်ႏနီဒုံကခါ အဖါအဝ်ႏနီဒုံကတွင် ပစိတ်တွမ်ႏအံႏအဝ်ႏဒုဒါကနကတဲ့နဝ်ꩻ ပစိတ်တွမ်ႏတရာထီခွါ ဖီအဝ်ႏဒါတရာထီကျုံအနဲယိုဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ အလွိုက်ချာနီယိုင်အမွိုးအဖါ၊ အခန်ချာနီယိုင်အမွိုးအဖါ၊ လကနာႏနီယိုင်အမွိုးအဖါငေါဝ်း၊ လကနာႏနီယိုင်အမွိုးအဖါသီး စည်းကမ်းဥပဒေ ပါယိုနဝ်ꩻ ရိုသေအမွိုးအဖါ လကအမွိုးအဖါ လွိုက်ချာအမွိုးအဖါ၊ အမွိုးအဖါကေꩻဇူꩻတရာꩻယို ပႃးစံဝွေꩻသီးသေတဲ့ ဝွေꩻသီးယိုနဝ်ꩻ လွိုက်ချာမွဲ ဘဝွေꩻသီးမီုသေခါလနီနဝ်ꩻတဲ့ ကလုံးကမသီးနဝ်ꩻ သမီးပွေအီုံးသီး သမီးပွေမင်းအီုံးကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻခမ်းဖျော်ထန်း ချမ်းသာခွန်လဗာႏ အမန်သီးကရိုꩻဒါငေါဝ်းနဝ်ꩻအတုံ လိုꩻခမ်းစွန်နဝ်ꩻ ကလုံးကမသီး လိုꩻလꩻတွေဒိုင် ကလုံးကမသီးအဝ်ႏနေဒိုင်က တမွင်မွင်တဲ့ ကလုံးကမသီးအတန်းနဝ်ꩻ ဟောဗိမာန် လိုꩻခမ်းစွန်နဝ်ꩻ ပေါ်စွန် ပႂ်တမုဲင်မွဲ ပေါ်မဉ်ႏလိုꩻနေနဝ်ꩻ ကၠါနဝ်ꩻ ကီုပူႏစွန် လိုꩻမွိုးလိုꩻဖါမွဲ ပေါ် ကုသိုလ်ကံတရာꩻနေ ကၠါနဝ်ꩻ လိုꩻတိုင်ႏစွန် ဖျာမွဲနွောင်ꩻတဝ်း။ ကလုံးကမသီးနဝ်ꩻ ထွာဗုဒ္ဓဘာသာ ခွေဝင်ꩻတဲ့ ယိုနဝ်ꩻမွိုးကေꩻဇူꩻ ယိုနဝ်ꩻဖါကေꩻဇူꩻ မဉ်ႏဆပ်ကေꩻဇူꩻနဝ်ꩻ ကျိုꩻတရာꩻလပ်နေယို မဉ်ႏဆပ်တကေꩻဇူꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အနီလပ်တကျိုꩻတရာꩻနေယိုနဝ်ꩻ သေဗာႏ။ မဉ်ႏထွာကျိုင်ကျိုလိုꩻမျိုꩻလင် ဘာသာလင် သာသနာလင် မဉ်ႏထွာကျိုင်ကျိုလိုꩻခမ်းလင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ မွိုးကေꩻဇူꩻဖါကေꩻဇူꩻယိုနဝ်ꩻ အီသေဗာႏယိုတဝ်း။ ဥပမာ ခမ်းတဗာႏမွဲနေနဝ်ꩻ သမ်ရိုဒီမိုကရေစီတဲ့ သမ်ရို လိုꩻအခွင့်အရေးတဲ့ ပောမဉ်ႏတဲ့ဒီမိုကရေစီ မဉ်ႏတဲ့လိုꩻအခွင့်အရေးကရိုꩻနဝ်ꩻ မန်နေကျန်အင်္ဂလန်ပုန် မန်နေကျန်အမေရိကန်ပုန် ဘဆက်လတချီစတဲ့ ထိုလိုꩻခမ်းမွဲလမ်းအိုင်အီမွဲနု ယိုနဝ်ꩻ နီနမူခိုသီးနဝ်ꩻ ခမ်းထူမွိုးချုံမဖါချုံမတဲ့ တချီစချီကူနီချီခမ်းတဲ့ ဘတထန်ခေါ်တဒိုင် ဘတတော်လမ်းထန်တဒိုင်နေနဝ်ꩻ ကၠါ မွိုးဖါလိုႏဒျာႏကွေးကွေး အံႏတဝါတကွန်ကတဝါ ထမတစရာရာ မွိုးဖါလိုႏဗာႏဒျာႏကွေးကွေး။ အနီမတဲ့ တဲ့တောင်းအလင်နဝ်ꩻ သမ်မဲန်တဲ့ ဒီမိုကရေစီ သံနုံဒီမိုကရေစီ ခေတ်နေနဝ်ꩻ သမ်မဲန်တဲ့ ကွဲးတဲ့ မွိုးဖါသီးအတာႏထမနဝ်ꩻ အတဲ့ဖိုနေဟောင်း၊ အတဲ့တဝ်း ဘတမုဲင်မွဲတဲ့ မွိုးမွေးဖါမွေးနဝ်ꩻ သမ်မဲန်လက ဝင်ꩻနိုင်ငံလင်စွန်နဝ်ꩻ တမဲန်လတဝ်း။ မွိုးမွေးဖါမွေး ဘဝင်ꩻစက်လတချီစတဲ့ ဘွဲ့တဲ့ ဝင်ꩻထိုလမ်းကမ်းကျိုတဲ့ ဝင်ꩻလိုႏဒျာႏ ဝင်ꩻနမ်း ဝင်ꩻကလမ်းဒျာႏ ဝင်ꩻကျိုဝင်ꩻမာꩻငါဒျာႏ။ နီနမူခိုသီးကရိုꩻနဝ်ꩻ မွေးတဝ်း။ ကွေးဗာႏမွိုးကွေးဗာႏဖါစစရာရာ ကီုပူႏနေနဝ်ꩻ မတဲ့ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ သေချာမွေးနေဟောင်း။ နံပါတ် 1 လူသီးနဝ်ꩻ လင်ꩻကျက်ချီနေနဝ်ꩻ ကၠါ နမဟန်စာယိုနဝ်ꩻ တောင်းတနာႏလွေꩻကျန် ဒင်ကမ်ချန်တချီငါနံတဲ့ တရာꩻနာႏပရိသတ်ပေါင်းစုသူတော်ကောင်းသီးတဲ့ ဟန်ဟယို လူသီးမဉ်ႏကျက်ချီ နံပါတ် 1 ပုကချာ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ သေချာမွေးနေဟောင်း။ ဗွေႏစင်ကရိုꩻနေရမဟနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ မွိုးတဝ်း ယိုနဝ်ꩻ ဖါတဝ်း တသီငို ယိုနဝ်ꩻ တသီတမွိုးငို ယိုနဝ်ꩻ မဲအံႏကၠါတဝ်း ကၠါတဲ့နေနဝ်ꩻ ကၠါတဲ့ နီမဉ်ႏမာꩻသေချာတဲ့နဝ်ꩻ မဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ အမွိုးသီးအတာႏ ဖါသီးအတွက် နီဆောင်ရွက် နီလူ နီတန်ဖေႏ ကုသိုလ်ကံတရာꩻဖေႏတဲ့နဝ်ꩻ ပောမဉ်ႏမာꩻဖေႏနေနဝ်ꩻ ကၠါနဝ်ꩻ တောင်းနီကလွိုက်ချာဒျာႏ မွိုးဖါနဝ်ꩻ ပီပီဝင်ꩻ။ နမတလန်ဗွေႏစင်။ မွိုးဖါအတာႏ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ။ လွိုက်ချာဒျာႏ။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ နံပါတ် 1 နဝ်ꩻ နံပါတ် 1 လူကကျက်ချီ၊ နကျက်ချီလင်ꩻနေမွဲ လူလင်ꩻထွာနဝ်ꩻ ထွာနေမွဲ သာသနာဝန်ထမ်း သာသနာဝန်ထမ်း သင်ႏဗွေႏစင် သင်ႏဗွေႏစင် ကမ်ကျင်ဟောဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ကမ်ကျင်ဟောဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ သာသနာဝန်ထမ်း သာသနာဝန်ထမ်း သင်ႏဗွေႏစင် သင်ႏဗွေႏစင် ကမ်ကျင်ဟောဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ကမ်ကျင်ဟောဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ဒီရောစံစုံလင်မွဲတဲ့ ဒကာ။ သာသနာ သာသနာဝန်ထမ်း သင်ႏဗွေႏစင် ကမ်ကျင်ဟောဝ်ဖုံႏ နေဟောင်း။ ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ နဝ်ꩻ ပနိနနီ မကျာနေ တဲင်တဲ့ သာသနာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အီႏခွဲဗာႏတယိုတဝ်း၊ သာသနာႏကို သာသနာႏထမ်း သာသနာႏကို မိဉ်ႏမာꩻကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻ ထွာကုသိုလ်ႏမန်၊ သာသနာႏအထန်ယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏမာꩻဗာႏ ကုသိုလ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏယဲမိဉ်ႏတဲ့နော် ကုသိုလ်ႏအပလုံ ကုသိုလ်ႏအပလု ကုသိုလ်ႏအဖြိုးနဝ်ꩻ၊ သာသနာႏကိုမ ဖရာꩻအဝ်ႏ တရာꩻအဝ်ႏ သံဃာႏအဝ်ႏ ချုံအမာꩻအဝ်ႏ ရတနာႏသွံပါꩻအဝ်ႏ၊ ကော့ပွိုးစွန် အကျောင်ꩻအကျိုꩻ အပွိုးအမျိုꩻမျိုꩻနေနဝ်ꩻ တဲင်တဲ့ မိဉ်ႏလှူႏ မိဉ်ႏတန်ꩻ မိဉ်ႏကံႏ မိဉ်ႏကျင်ꩻ နီနမူႏခိုစီ နမ်ရံကိုဖိ မိဉ်ႏမာꩻသော့ဗာႏကုသိုလ်ႏ သာသနာႏကိုနေနဝ်ꩻ ကျာနော် အဖြိုးတန်တဲ့နော်။ နမတဲင်တဲ့ သာသနာႏဝန်ထမ်း ဆင်ႏဗွေႏစင် ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ဗွေႏဗွန်အဝ်ႏ ဗွေႏစင်အဝ်ႏ သာမဏေအဝ်ႏ၊ မိဉ်ႏရောယင်တမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ သာသနာႏဝန်ထမ်း ဆင်ႏစင် ဆုတောင်ꩻကောင်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏဒျာႏတဲ့၊ ကော့ပွိုးစွန် ပုကိုနေနဝ်ꩻ အလောင်းနဝ်ꩻ ခမ်းထူ အချုံအမာꩻ အကျင်ꩻဟဝ် အကံႏဟဝ်ဖုံႏနဝ်ꩻ အမာꩻလွေꩻနေဟောင်း။ အလွိုက်နာလွေꩻနေဟောင်း။ ဝင်ꩻထွာနေနဝ်ꩻ ကျာ နဲဟန်စနီယို ဖရာꩻနဝ်ꩻ ပွင့်တောႏမူႏ ခုနင်မွင်မူစီ ဆင်ငါႏကူပတာႏလဲ့ နိဗ္ဗာန် ထန်ငါႏလွေꩻလဲ့ ဒုက္ခဆင်ꩻရဲꩻ ကျုကိုင်စီခါꩻဒျာႏ၊ တရာꩻထီခွါဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန်ဗွေႏစင် ရဟန်ꩻသံဃာႏဖုံႏ မိဉ်ႏတထိန်တဝ်းနေနဝ်ꩻ ကျာနော် ယိုခါꩻ အီႏအဝ်ႏယင်နီကုံ အဲန် အဲန် တဝ်းဒွုမ်၊ အဲန်တဝ်းဒွုမ်။ ကော့ပွိုးနေနဝ်ꩻ မတဲင်တဲ့ ဗွေႏဗွန်ဗွေႏစင် ရဟန်ꩻသံဃာႏ တဲစနဲ ဗွေႏမဟာကဿပစီစု အွဉ်ႏငါႏဖျော်ပတာႏပါလင်ꩻစနဲဟန်စနီ၊ နမတဲင်တဲ့ နီတကာႏခိုစီ ကမော့ကခွဲကကျူ နီတကာႏမူႏခိုစီ ကအဝ်ႏထီချုံဗာႏဒျာႏ သာသနာႏ ကအဝ်ႏတိုꩻဗာႏဒျာႏ နဲဟန်စနီယိုနဝ်ꩻ ကော့ပွိုးစွန် သံဃာႏကေꩻဇူꩻ။ နမတဲင်တဲ့ သာသနာႏဝန်ထမ်း ဆင်ႏဗွေႏစင် ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ဗွေႏဗွန်စီ ကအဝ်ႏဟော်ꩻလင်ꩻ ဗွေႏစင်စီ ကအဝ်ႏဟော်ꩻပြ နီတကာႏမူႏခိုစီ အဖွို့အတာႏယိုနဝ်ꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ တဖူꩻမာꩻ ယိုနဝ်ꩻ တဖူꩻမဲန်၊ တဖူꩻမာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အယံဖေႏနေ ကလွိုက်စဲန်၊ တဖူꩻမဲန်ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အလူထောင်မွေးမွေး ကျာတဲင်နေယို။ ကျာနဝ်ꩻ ဖရာꩻအွဉ်ႏကိုင်စီလဲ့ 2565 လဲ့တဲ့ ကဘတွိုႏ ကအဝ်ႏပလို ကအဝ်ႏဖြိုး ကအဝ်ႏဖြန် ကအဝ်ႏတဒိုင်နေဒိုင်ကနော် ပွိုးတမာႏ ပွိုးသံဃာႏကေꩻဇူꩻ။ နမတဲင်တဲ့ ဗွေႏဗွန်ဗွေႏစင် ရဟန်ꩻသံဃာႏသီး ကစံသင်ချုံမာꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ မာꩻ ယိုနဝ်ꩻ မဲန် ယိုနဝ်ꩻ တဖူꩻစဲန်ဟဝ် ယိုနဝ်ꩻ တဖူꩻစဲန်အကုဲင် ကျာတဲင်နေယို။ ကျာနဝ်ꩻ နီနမူႏခိုစီ မိဉ်ႏလွိုက်နာလွေꩻဗာႏ မိဉ်ႏယုံႏတဲင်တဲ့ နီနမူႏခိုစီ မိဉ်ႏထောင်လွေꩻနေနဝ်ꩻကျာ မိဉ်ႏကံႏကျင်ꩻလွေꩻနေနဝ်ꩻကျာနော် ထွာသာသနာႏကို ကုသိုလ်ႏတဲင်တဲ့ အကျိုꩻတရာꩻတန်။ နပါနေနဝ်ꩻ တလဲညါ သာသနာႏဝန်ထမ်း သာသ နာႏဝန်ထမ်း ဆင်ႏဗွေႏစင် ဆင်ႏဗွေႏစင် ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ နဝ်ꩻက ကလိုကမာစီ မိဉ်ႏတဲ့လွေꩻကျ ဒူဘိုင်းဖုံႏဆူ မိဉ်ႏတဲ့လွေꩻကျ အာဖဂန်နစ္စတန် ပါကစ္စတန်ဖုံႏဆူ မိဉ်ႏတဲ့လွေꩻကျ နိုင်ႏငံႏလင် ကာတာနိုင်ႏငံႏဖုံႏဆူန မဲန်ဝုဲင်းငါႏဖရာꩻ အီႏဝါꩻ အီႏလနေ။ လတဝ်းအော။ မဲန်လှူႏငါႏ ဗွေႏဗွန်ဗွေႏစင် ရဟန်ꩻသံဃာႏ မဲန်မာꩻငါႏကုသိုလ်ႏ အီႏလနေ။ လတဝ်း အော။ လတဝ်း ပွိုးတမာႏနဲ့ တဲင်တဲ့ ဝင်ꩻထိန်ꩻသိမ်ꩻ နတဲ့ ဝင်ꩻဘာႏသာႏက ဝင်ꩻအစ္စလာမ်မစ်ဘာႏသာႏန ဝင်ꩻထိန်ꩻသိမ်ꩻငါႏက ဘွန်ဘွန်နဝ်ꩻနေနေ စနေနော်၊ နီပိုခရာႏယို နီဗုဒ္ဓဘာႏသာႏအခရာႏယိုန နီမာꩻသော့ကုသိုလ်ႏ နနဲကျန် အတခရင် မိဉ်ႏတဲ့လွေꩻကျ နိုင်ႏငံႏလင်ဆူန အီႏမာꩻဗာႏကုသိုလ်ႏ အတယိုတဝ်း တကာႏ သေနာႏနေ။ သေနာႏအော။ နမတဲင်တဲ့ အီႏနာႏဗာႏတရာꩻယူ မတလင်ယူ ကျန်ဗာႏ တကာႏစီ အအွဉ်ႏထုဲင်ꩻနနော် အွဉ်ႏလဲ့ထုဲင်ꩻကမာနင်းနင်းတဲ့ ထုဲင်ꩻဗွေႏဗွန် ဟော်ꩻတရာꩻနနော် ဟွိုန်ကလိုနေ။ ဟွိုန်ကလိုတဝ်းအော။ တကာႏစီ မိဉ်ႏထင်ႏလှူႏ မိဉ်ႏထင်ႏတန်ꩻနတဲ့ အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ အနာႏလွုမ်ကရိုꩻ မွေးအော။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အီႏဟော်ꩻဖေႏအီလာ အီႏခရိုင်ဖေႏအချွါ အဝ်ႏနေ။ အဝ်ႏတဝ်းအော။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲ့စုထုဲင်ꩻနော် ထုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏနိုင်ႏငံႏ။ သဗ္ဗီတိယော ဝိဝဇ္ဇန္တု၊ သောကော ရောဂေါ ဝိနဿန္တု၊ မာ တေ ဘဝန္တွန္တရာယာ၊ သုခီ ဒီဃာယုကော ဘဝ။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဍ္ဎာပစာယိနော၊ စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တု၊ အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။ အဝ်ႏနေကနဝ်ꩻ လွုမ်မွေးတနဲက။ မွေးအော။ အီႏဒေါ့ဖေႏအီလာ အီႏခရိုင်ဖေႏအချွါ အဲန်တဝ်း။ ကွဲးတဲ့ နီတကာႏမူႏခိုစီနဝ်ꩻ ကော့ပွိုးကျန်ထွာ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏတဲင်တဲ့ အခွိုစဲင်ခါ နီမန်းခမ်းတဲင်တဲ့ နာႏဗာႏတရာꩻ ယိုနဝ်ꩻ အမာꩻ ယိုနဝ်ꩻ အမဲန် ယိုနဝ်ꩻ အဟဝ် ယိုနဝ်ꩻ အကုဲင် ယိုနဝ်ꩻ အကျိုꩻအဝ်ႏ ယိုနဝ်ꩻ အကျိုꩻအဲန်တဝ်း ယိုနဝ်ꩻ အကျောင်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ အကျိုꩻ အဝ်ႏကျန်ပိန် မျိုꩻမျိုꩻ၊ နီနမူႏခိုစီန သေဗာႏကျန်ပိန် ကျာကျာ အကျိုꩻတရာꩻတန်နဲ တန်တန်နဲနဝ်ꩻ။ တန်အော။ နမတလဲ ဗွေႏစင်နော် မွိုးဖါအတာႏ မွိုးဖါအတာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ လွိုက်ချာဒျာႏ သေချာမွေးနေဟောင်း။ သေချာမွေးနေဟောင်း။ သာသနာႏဝန်ထမ်း သာသနာႏဝန်ထမ်း ဆင်ႏဗွေႏစင် ဆင်ႏဗွေႏစင် ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ ကံႏကျင်ꩻဟဝ်ဖုံႏ အဝ်ႏနေဟောင်း။ န ပါဆိုမ်န တလဲညါ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ သီလတာႏ သီလတာႏ ထွော့တဲဗာႏနေဟောင်း။ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း။ နီꩻဒျာႏ၊ ဥပုသ်နီꩻ ဒျာႏ။ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ၊ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ။ သီလတာႏ၊ သီလတာႏ။ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း၊ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း။ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ၊ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ။ သီလတာႏ၊ သီလတာႏ။ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း၊ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း။ ဒကာႏလွုံးသီး ဒကာႏမသီး နီနာꩻ မူႏခိုသီး မာꩻကုသိုလ်ႏ အခွင်ꩻအရေꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ပွုံႏလဲဉ်း ပွုံႏလဲဉ်းနဝ်ꩻနော်။ တလာ တလာယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏ 8 နီꩻ။ တလာနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏ ခမယ်နီꩻ။ 8 နီꩻ။ 8 နီꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ လာဆန်နဝ်ꩻ 4 နီꩻ၊ လာ 8 နဝ်ꩻ 2 နီꩻ၊ လာဗွေ 1 နီꩻ၊ လာမာ 1 နီꩻ၊ စုပေါင်ꩻဝွေꩻနဝ်ꩻ 8 နီꩻ နင်းပေါင်ꩻကထိုင်။ လာပေါင်ꩻကထိုင်ညာꩻ တဲင်တဲ့ လာဖိတ်နီꩻနဝ်ꩻ သျုပ်ငါ ဖြုတ်ထိုꩻ လာဖိတ်နီꩻ အဝ်ႏကုဲင်ဒဲးကလု လာ 8 နီꩻ 2 နီꩻ တွမ်ႏ လာဗွေ လာမာ ကုဲင်ကာႏ 4 နီꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻ တဲင်တဲ့ နင်းပေါင်ꩻကထိုင်။ ယင်းနဝ်ꩻ လာ 7 လာ 8 နီꩻ ထာꩻမာꩻကုသိုလ်ႏနဝ်ꩻနော်။ ထာꩻမာꩻလွစ်ငါ ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တဲင်တဲ့ လာ 8 နီꩻနဝ်ꩻ အန်ကုဲင်ယင်း လာဆန် 8၊ လာဆန် 8၊ လာလွင် 8 နဝ်ꩻ အန်ကုဲင်ယင်း အကုဲင်ကလု လာဗွေ တွမ်ႏ လာမာလွုမ်ꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻ တဲင်တဲ့ နင်းပေါင်ꩻကထိုင်။ တဲင်ယင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကျန်နဝ်ꩻ လာဗွေနီꩻငါ လာမာနီꩻနဝ်ꩻ ပထင်ႏကျောင်ꩻသား အန်ထဒွု ကျွုမ်ဒုံ ကျွုမ်ရပ် ကျွုမ်ရွာ ဒကာႏသီး သျင် အခေသီး တရန်နော်။ နဝ်ꩻမ တဲင်တဲ့ ဗာႏတဲ့ လဲဉ်းသူ လာမာနီꩻနဝ်ꩻ အီထင်ႏကျောင်ꩻ ထာꩻကမ်း ထာꩻနာႏတရာꩻ အီမာꩻကုသိုလ်ႏ ဘဝယိုခါ ဘဝငါတာႏ ချမ်ꩻသာ အကျိုꩻ အမဲဉ်ကဖန်ဆင်ꩻဖေႏဒါႏနီ။ သီလအကျင့်ꩻ ကျင့်ꩻပွုံႏတဲ့နဝ်ꩻ အီမာꩻလင်ပုက်ကိုသနာ သေငါ။ နဝ်ꩻမ တဲင်တဲ့ လိုꩻသီးတန် နမ်းသီး သားသီးယိုနဝ်ꩻ မဉ်ႏတွိုႏ မွူးနီꩻဟဝ် မွူးနီꩻတာႏ ခင်းနေ ကျန်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး နမ်းကိုပင်လဲ့ ထွုံကျက်သေ နီတွမ်ႏသရာႏ နဝ်ꩻမ နမ်းပါသွုပ်နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ကျက်သေနေမာꩻ။ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ သီလတာႏ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း။ ဟန်ႏနီꩻယိုနဝ်ꩻ ဒကာႏမသီး လွေꩻဒျာႏ ထာꩻမာꩻ တဲင်တဲ့ သရဏဂုံ သွံပါꩻ၊ 8 ပါꩻ သီလ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏနီ ဆော့ꩻတဲႏ 5 ပါꩻသီလ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏနီ ဆော့ꩻတဲႏ ဗာႏတဝ်း။ ပွိုးမာ ခါမာ နဲ့နဝ်ꩻ တနား မွူးနီꩻ ပီချေ မဉ်ႏဗွေမာ ရန် မဉ်ႏလွိုင်မာ မဉ်ႏအောင်ႏပေႏဒျာႏ၊ အဗွေ မဉ်ႏအောင်ႏပေႏဒျာႏ။ အပြဲ့စွုံႏနဝ်ꩻ အီပြဲ့စွုံႏဗာႏ ယိုတဝ်း။ နဝ်ꩻမ တဲင်တဲ့ ခါလကာႏ ပြဲ့စွုံႏ ဗာႏကျာꩻကဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ ခါလကာႏ ပြဲ့စွုံႏစွုံႏနဝ်ꩻ ဒါနတဲ့ နွောင်ꩻသလောက် မာꩻသီး၊ သီလတဲ့ တတ်နွောင်ꩻသလောက် မာꩻသီး။ လာဗွေနီꩻ လာမာနီꩻယိုနဝ်ꩻ အရေꩻကြီꩻလွိုလွိုဝါꩻ။ တလာမ လာဗွေ အဝ်ႏဗာႏ တလဲင်ႏ၊ တလာမ လာမာ အဝ်ႏ တလဲင်ႏ။ မဉ်ႏတနာ မွူးနီꩻနဲ့နဝ်ꩻ ကျန်နဝ်ꩻနော် အတတ်နွောင်ꩻသူ သရဏဂုံ သွံပါꩻ 5 ပါꩻသီလ ဖေႏကပို့နီနဝ်ꩻ ဖေႏကကမ်းနီ ကျိုနဝ်ꩻ အလုပ်မာꩻ ပေါ့နီမဉ်ႏမာꩻနီ နဝ်ꩻကျာꩻ၊ ပေါ့နီမဉ်ႏဆော့ꩻတဲႏနီ နဝ်ꩻကျာꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻသီး ကကျက်သေဒါႏ ပုက်ချာယိုနဝ်ꩻ နီစမဲပွယ်ꩻအောင်ႏသူ။ ပေါ့မဉ်ႏတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ စမဲပွယ်ꩻအောင်ႏတဝ်း သေနာႏဒဲးနော်။ နဝ်ꩻမ ကျက်သနာ လဲ့ယင်း ဗာႏကျာꩻမ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ၊ ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ။ သီလတာႏ၊ သီလတာႏ။ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း၊ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ နီဟောင်း။ ဒကာႏလွုံးသီး ဒကာႏမသီး ကအဝ်ႏဒါႏ လဲင်လောင်းယိုနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီꩻ တနာကျာꩻနဲ့ ဒွုမ်ကမ်းဗွေရီး တဲင်တဲ့ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏနီ နဝ်ꩻ ပေါ့မဉ်ႏတ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏတဝ်း နဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏနီꩻအတာႏနဝ်ꩻ စမဲပွယ်ꩻထဲ့နဲ့နော်။ ပေါ့မဉ်ႏတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ စမဲပွယ်ꩻအောင်ႏသူ အခိန်ႏအထွာနဲ့ ဒွိုန်းကာႏယိုနဝ်ꩻ သီလကရိုꩻဒါႏ ကုသိုလ်ႏကံႏတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ဆော့ꩻတဲႏဗာႏ တနီꩻတစာ တာႏတရာꩻ တမိတ်တစာ ကံႏဒျာႏ ကဝ်တရာꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ဒကာႏနော်။ ကပွိုးနဲ့ နဝ်ꩻမ တဲင်တဲ့ နဝ်ꩻပါဠိတရလဲ့ ဗာႏကျာꩻဟဲ။ တနီꩻတာႏ ကုသိုလ်ႏ၊ တနီꩻတာႏ ကုသိုလ်ႏ။ ယံဟော့ꩻပို၊ ယံဟော့ꩻ ပို။ ယံဟော့ꩻပို။ ယံတွိုႏမာꩻ နီဟောင်း၊ ယံတွိုႏ မာꩻ နီဟောင်း။ တနီꩻတာႏ ကုသိုလ်ႏ၊ တနီꩻတာႏ ကုသိုလ်ႏ။ ယံဟော့ꩻပို၊ ယံဟော့ꩻပို။ ယံတွိုႏမာꩻ နီဟောင်း၊ ယံတွိုႏမာꩻ နီဟောင်း။ တနီꩻတာႏ ကုသိုလ်ႏ၊ တနီꩻ တနီꩻတာႏ ကုသိုလ်ႏ။ ယံဟဝ်ပွိုး။ ယံဟဝ်ပွိုး။ ယံတွိုႏမာꩻနေဟော။ ယံတွိုႏမာꩻနေဟော။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တနီꩻတာႏကုသိုလ်တဲ့ တကာႏသီး ထျနဝ်ꩻ စုဘူး ကရိုꩻဒါႏ စုအီပဆံ စုဘူးအဝ်ႏနဲ့။ အဲဉ်ထဝ်အို။ အလိုအဝ်ႏနဲ့နဝ်ꩻ တကာႏသီး လခတလတာႏတဲ့နဝ်ꩻ တဆီငါနီꩻတာႏ ပေါ့မဉ်ႏလတဲင်တ သော့ခါစုဘူးကာ မဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ ပျာကိုပုင်တူ ဆြာကိုပုင်တူ ဖါဗွာပီဝါသီး ကမာꩻတန် တလဲင်ကျင်မွေးတဝ်း၊ တလဲင်တစီ တစီတဲင်တ အလဲင်ပေါင်းထိုင်အာ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ထွာစဉ် ဖြုံးဒီ နီတကာႏသီးတဲ့ တနီꩻတာႏကုသိုလ် တနီꩻတာႏကုသိုလ်ယိုနဝ်ꩻ ပေါ့မွူးဟာလန်မွူးပင်ဖွိုး ပေါ့တွိုႏလန်သီး ကလမ်းဗေင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ အလိုစဉ်ꩻစာꩻ အလိုရီချာနမ်း၊ ခွေဟန်ႏနီꩻအတာႏယို သꩻဆာခရာႏကုသိုလ် ခွေဟန်ႏနီꩻယို အကုခရာႏကုသိုလ် လှူဗာႏလဲဉ်းကျောင်ꩻနဲ့၊ လှူဗာႏလဲဉ်းကန်ႏနဲ့၊ လှူဗာႏလဲဉ်းအရံစေတီနဲ့၊ ခွေလှူဗာႏလဲဉ်းဒဲန်ဗွာ ဆွမ်ꩻဖြူ၊ ခွေလှူဗာႏလဲဉ်းအာဟာရနဲ့၊ ခွေမာꩻဗာႏလဲဉ်းကုသိုလ်အမျိုꩻမဲ၊ ပေါ့မွူးဟာလန်မွူးပင်ဖွိုး နီတကာႏမူႏခိုသီး မဉ်ႏတွိုႏကလမ်းဗေင်ႏနဝ်ꩻ အလိုရီချာ။ အလိုမာꩻနဲ့မꩻနော်။ အလိုရီချာ။ တကာႏခိုသီး မဉ်ႏယူႏ၊ တကာႏမူႏသီး မဉ်ႏစဉ်ꩻစာꩻ၊ မဉ်ႏရီချာနမ်းနဲ့နဝ်ꩻစားနော်၊ နီမာꩻဗာႏနဲ့ မာꩻဗာႏတဝ်းနဲ့၊ နာꩻသေနဲ့ သေတဝ်းနဲ့။ သေ။ နဝ်ꩻကဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻ မာꩻဗာႏလဲဉ်းကုသိုလ်တမုဲင်ꩻ၊ နမ်းတော်နမ်း မဉ်ႏရီနဝ်ꩻနော်၊ အဖြုံးတဝ်း မဉ်ႏမာꩻဗာႏကုသိုလ်တမျိုꩻတမျိုꩻကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ ကော့ခွေဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻ လိုမဉ်ႏလန်စဲးစီ ခွေစရာတဲ့ အောင် သေချာနဲ့ သေချာတဝ်းနဲ့နော်။ သေချာအို။ နာꩻမာꩻရဲလဲယင်ဘိုက်စဉ်နော်၊ တနီꩻတာႏကုသိုလ်။ တနီꩻ တာႏကုသိုလ်။ ယံဟဝ်ပွိုး။ ယံဟဝ်ပွိုး။ ယံတွိုႏမာꩻနေဟော။ ယံ တွိုႏမာꩻနေဟော။ နဝ်ꩻကယံတွိုႏမာꩻနေဟောကရိုꩻနဝ်ꩻ တွိုႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တွိုႏအလင်မွေးတဝ်း၊ တွိုႏဖေႏဟဝ်ပွိုး။ မဉ်ႏတဝ်းလိုတဲ့ လိုဖေႏဟဝ် လိုဖေႏဟဝ်နဲ့မꩻစားနော်။ မွူးအဝ်ႏဖꩻအဝ်ႏ ယွင်တဲ့တရီ လိုတဲ့ဖဲထွာ သွဉ်ဗာႏဟဝ်ပညာ ထွမ်ဗာႏဟဝ်သဒ္ဒါတသီ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ မွူးဟဝ်ဖꩻဒါႏ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ယံတွိုႏနဝ်ꩻနော်၊ တွိုႏမွူးခို တွိုႏအဟဝ်ပွိုးနော်။ ယာရထာနဝ်ꩻနော် အငဲထင်ဒျာႏတဲ့ ကော့ပွိုးစဉ် အပီစေပြဲ့စုံႏတဝ်း၊ အပီစေပြဲ့စုံႏဒျာႏတဲ့ ကော့ပွိုး အကဲမရီပြဲ့စုံႏတဝ်း၊ အကဲမရီပြဲ့စုံႏဒျာႏတဲ့ ကော့ပွိုးစဉ် အခိန်ႏနေးပြဲ့စုံႏတဝ်း၊ တဲ့သွဉ်ဗာႏတဝ်းပညာကရိုꩻနဝ်ꩻ ယံကတွိုႏဖေႏဟဝ် အရောင်အရယူႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻမာꩻဗာႏတဝ်းကာ နာꩻမာꩻတဲင်တ တနီꩻတာႏကုသိုလ် ကုသိုလ်နဝ်ꩻ ပေါ့မဉ်ႏယူႏလဗာႏတဲင်တ တကာႏလုင်သီးတဲ့နဝ်ꩻ တကာႏမသီးတဲ့နဝ်ꩻ ပေါ့မဉ်ႏယူႏလတဲင်တ ဟန်ႏနီꩻတာႏကုသိုလ်ကလꩻမာꩻဗာႏဒါႏ အဆီးသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ဝိုင်းသဲဖြာ အဆီးသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ကပ်သဲထီကျုင်ထီခွာ အဆီးသွတ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ပေါ့ပွားသဲမေတ္တာ နီနဝ်ꩻမူႏခိုသီး ပေါ့မဉ်ႏမာꩻဗာႏနဲ့နဝ်ꩻစားနော်၊ တနီꩻတာႏကုသိုလ်ယိုနဝ်ꩻ လနဲ့ လတဝ်းနဲ့နော်။ လ။ နာꩻမာꩻရဲလဲဘိုက်စဉ်နော်၊ တနီꩻတာႏကုသိုလ်။ တနီꩻတာႏကုသိုလ်။ ယံဟဝ်ပွိုး။ ယံဟဝ်ပွိုး။ ယံတွိုႏမာꩻနေဟော။ ယံ တွိုႏမာꩻနေဟော။ လင်လင်တဗာႏနော်၊ သူတော်ကောင်းထျ။ သူတော်ကောင်းထျ။ အပြစ်စ။ အပြစ်စ။ ကင်ꩻခွာယွိုန်းနေဟော။ ကင်ꩻခွာယွိုန်းနေဟော။ ယွိုမ်းတမွေးတဝ်း၊ ယွိုန်း ယွိုန်း။ ယွိုန်း။ သူတော်ကောင်းထျ။ သူတော်ကောင်းထျ။ အပြစ်စ။ အပြစ်စ။ ကင်ꩻခွာယွိုန်းနေဟော။ ကင်ꩻခွာယွိုန်းနေဟော။ သူတော်ကောင်းထျကရိုꩻယိုနဝ်ꩻ တကာႏလုင်တကာႏမသီး သက်တန်ရွယ်ကီတဲ့နီ တနီတသား ထာꩻတရာꩻပုဂ္ဂိုလ်အလောင်းတဲ့နဝ်ꩻ သီလ သမာဓိ ပညာ သိက္ခာသုံးပါး အကျင့်တရာꩻမြတ် ကအဝ်ႏဒင်ဒါႏပုဂ္ဂိုလ်အလောင်းတဲ့နဝ်ꩻ မဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ တနီတသား ထာꩻတရာꩻ တမီတသားကန် သီလ သမာဓိ ပညာ သိက္ခာသုံးပါး အကျင့်တရာꩻမြတ် ကအဝ်ႏဒင်ဒါႏပုဂ္ဂိုလ်အလောင်းတဲ့နဝ်ꩻ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏကာယကံ နမ်းထာꩻမာꩻ၊ နီတွမ်ႏဝစီကံ ဖြောင်းထာꩻဒေါ့ꩻ၊ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏမနောကံ သꩻထာꩻယူႏယိုနဝ်ꩻ ယူႏငီငါဒါႏတဝ်း၊ ပေါ့မဉ်ႏယူႏငီငါ ပေါ့မဉ်ႏမာꩻငီငါ ပေါ့မဉ်ႏဝေဖန်ငီငါ ပေါ့နဲ့နဝ်ꩻစားနော်နော်၊ တဲ့ဝေဖန်နီတွမ်ႏဖြောင်းတဲ့နဝ်ꩻ ဝေဖန်နီတွမ်ႏနမ်းတဲ့နဝ်ꩻ ဝေဖန်နီတွမ်ႏသꩻ ပေါ့နီမဉ်ႏပြစ်မှားလတမျိုꩻမျိုꩻနီနဝ်ꩻစားနော်နော်၊ နီသꩻယိုနဝ်ꩻ တဘောလဲ နာꩻမာꩻတဲင်တ သလေန ပကတံ ပင်္ကံ သလေနေဝ ဝိသုဇ္ဈတိ၊ စိတ္တေန ပကတံ ပါပံ စိတ္တေနေဝ ဝိသုဇ္ဈတိ။ သလေန ကော့ပွိုးထီတဲင်တ၊ ပကတံ ကထွာလွဉ်ဒါႏ၊ ပင်္ကံ ဟံႏဘော့ဟံႏယိုင်ဖုံႏယိုနဝ်ꩻ၊ သလေနေဝ နီတွမ်ႏထီတဲ့၊ ဝိသုဇ္ဈတိ ပဆူချာဗာႏ ပသေ့ချာဗာႏတဲ့။ တထာ ဧဝ ပမာႏပုင်ႏခိုင် တဲက်တိုင်နဲ့နဝ်ꩻ နီ စိတ္တေန ကော့ပွိုးစန် သꩻမိုက်သꩻယုပ် ဒုစရိုက်သꩻမိုက်ယို မာꩻထွာတဲင်တ၊ ပကတံ ကထွာလွဉ်ဒါႏ၊ ပါပံ တယံတွော့ꩻ အကုသိုလ် ဒုစရိုက် အပြစ် ထာꩻမာꩻဖုံႏယိုနော် စိတ်တေနဝ်ꩻ နီတွမ်ႏသမျတ် နီတွမ်ႏသရံဟဝ် နီတွမ်ႏ ချာမာန်မာန အတ္တတဲင်တွော့ꩻ ဝိတက် သတိ မာꩻကျွင်းစံဗာႏချာတဲ့တကာႏ နမ်းလောင်း ခွမ်လာလောင်းယို ကအဝ်ႏဘိုဒါႏ ခရုဖြီနဝ်ꩻ ပဆူဗာႏတွမ်ႏထီ မာꩻအစံ နီသꩻကိုယို ကအဝ်ႏသော့ꩻဒါႏ ကိလေသာ အခရုဖြီနဝ်ꩻတဲ့။ မဉ်ႏမာꩻဒျာႏတွမ်ႏသꩻ မဉ်ႏပသေဒျာႏတွမ်ႏသꩻနဝ်ꩻ မာꩻအီစံ ပေါ့မဉ်ႏစံ နီနဝ်ꩻစံနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻမူကိုစံယိုနော် လူစံ တနမ်စံ တွိုႏဒါႏ ဘဝဟဝ်သွူနဝ်ꩻ မဉ်ႏစက်ချေနီတဲ့ နီနလꩻစံ နခလမ်ဟဝ်တလဲင်ချာ မီးရိုးတမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ သမီးပွဲအောင်စံနေနော်။ နမသူတော်ကောင်း ထျာ အပြစ်စံ ကံခွါယိုနေဟော။ တန်တဲနီ အလောင်းတဲ့နဝ်ꩻ ပေႏတဲနီ အလောင်းတဲ့နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏသꩻမိုက် သꩻရံ သꩻမိုက်တဲင်တွော့ꩻ ကတိုင်သꩻရံယိုတဲင်တွော့ꩻ နီကဒေါ့ꩻ နီကမာꩻ နီနဝ်ꩻစံနဝ်ꩻ သꩻယိုနမာꩻ ဗာႏနေမာꩻတဲ့ သꩻကိုနဝ်ꩻ တောင်ꩻပန်ႏချာယင်း မဉ်ႏတမွေးတဝိုင်း ဖရာꩻတဲင်တွော့ꩻ အိုဝီဝီအလောင်းတဲ့နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သွံပါꩻကံတဲင်တွော့ꩻ ကိုယ်စွမ်းပျက်မာꩻ ဗာႏဖူးတဲ့ အပြစ်တန် မဉ်ႏအဝ်ႏယင်း မကီး အပြစ်ပေႏ မဉ်ႏအဝ်ႏယင်း ပနီကထူမာꩻ နီသီသီ နမ်းလောင်းယိုနဝ်ꩻ အာယု ဝဏ္ဏ သုခ ဗလ ပဋိဘာဏ အကျိုꩻတန်တရာꩻ ငတ်ꩻပါꩻ ဖေႏကပျောႏ ဖေႏကတွိုႏ ဖေႏကလꩻ ဖေႏကဗာႏ ဒျာႏစနော်။ ပေါ့သꩻအွဉ်ႏငါ နီနဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻခမ်းသွူနဝ်ꩻ အခွင့်အရေꩻ မီးရိုးရာတမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻခမ်းအခွင့်အရေꩻဟဝ်ယိုနဝ်ꩻ နီလꩻနဝ်ꩻတဲ့။ နမရလဲ ဗွေႏစင်ꩻနော်၊ သူတော်ကောင်း ထျာ သူတော်ကောင်း ထျာ အပြစ်စံ အပြစ်စံ ကံခွါယိုနေဟော။ ကံခွါယိုနေဟော။ နဝ်ꩻက မဉ်ႏထီႏဗာႏ သူတော်ကောင်း တဲ့နဝ်ꩻ ဘုန်းဗွေႏစင်ꩻ ရဟန်းသံဃာ တဲ့နဝ်ꩻ အသက်တန် ရဲကီ တဲနီ သီလ သမာဓိ ပညာ အသက်တန် ကတ်တန် လိုꩻပုဂ္ဂိုလ်နီယိုနီ မဉ်ႏခွဲနီနဝ်ꩻစံနဝ်ꩻ အပြစ်တန် အပြစ်ပေႏ ဖုံႏမီး ဖေႏကအဲန်ထောင်းနဝ်ꩻ မာꩻဗာႏနေမာꩻနဝ်ꩻ ချာဗာႏမာန်မာန ချာဗာႏအတ္တ ပေါ့မဉ်ႏချာမာန်မာန ချာအတ္တ နီနဝ်ꩻစံနဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻမူကိုစံနဝ်ꩻ ကုသိုလ်ကံတရာꩻယိုနဝ်ꩻ ထွာစ ကုသိုလ်ကံတရာꩻဟဝ်စံ ပါစံ အီဖေႏနီ ဘဝဟဝ်။ နမ်ပါသူ ရလဲနော်၊ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ သွင်အမ်စံ သွင်အမ်စံ ပေဝါမွေးနေဟော။ ပေဝါမွေးနေဟော။ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ သွင်အမ်စံ သွင်အမ်စံ ပေဝါမွေးနေဟော။ ပေဝါ မွေးနေဟော။ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ သွင်အမ်စံ သွင်အမ်စံ ပေဝါမွေးနေဟော။ ပေဝါမွေးနေဟော။ နမ်ပါသူနဝ်ꩻ နီမာꩻစံနေတဲင်တွော့ꩻ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ သွင်အမ်စံ ထီဖုံဒါႏတဝံ ထီပေႏဒါႏတဝံ ထီဖုံဒါႏတဝံ ထီပေႏဒါႏတဝံ တဲ့ နီနဝ်ꩻစံနဝ်ꩻတဲ့ ဖြော်အီ ဘဝဟဝ်ကို မီးရိုးရာတမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဘဝအရဟံ ထိုထိုလိုꩻပုဂ္ဂိုလ် မနုဿေ လိုꩻပေ မနုဿ ဘဝယိုနဝ်ꩻ မီးမန်ထို တသင်တနင် တဲ့နဝ်ꩻ လိုက်နာႏဗာႏ အကျင့်တရာꩻယို သူပါꩻ။ အကျင့်တရာꩻသူပါꩻနဝ်ꩻ ပတိတ် မွိုးဖါအတာႏ လွေꩻချာဒျာႏ သေချာမွေးနေဟော။ လွေꩻသွဉ်မွိုးဖါ သာသနာ့ဝန်ထမ်း သင်ဗွေႏစင်ꩻ ကံကျင်ဟဝ် ဖုံႏအီနေဟော။ မဉ်ႏမော့ꩻကျော် ဘုန်းဗွေႏစင်ꩻ ရဟန်းသံဃာဖုံႏ ကဟော်ꩻကပျꩻဒါႏ ဒေသနာတရာꩻ ထျာပုနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ နီသက်သက်တဲင် နီနဝ်ꩻကံကျင်လန်ဗာႏဟဝ် ဥပုသ်နီꩻဒျာႏ သီလတာႏ ဆောင်တဲဗာႏနေဟော။ မဉ်ႏတွိုႏ ကျိန်လသနီꩻ ဥပုသ်တဲ့နဝ်ꩻ ကျိန်အနီꩻ ကျိလီနီꩻ ဥပုသ်တဲ့နဝ်ꩻ သရဏဂုံသွံပါꩻ ငတ်ꩻပါꩻသီလ ဆောင်တဲဗာႏတဲ့။ တနီꩻတာႏကုသိုလ် ယံဟပ်ပို့ ယံတွိုႏမာꩻနေဟော။ ယံဖေႏနီကတွိုႏ ဘဝဟဝ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻဘဝတဲ့ ဖေႏကတွိုႏ လိုꩻဘဝဟဝ် လိုꩻဘဝတဲ့ ဖေႏကတွိုႏ လိုꩻဘဝဟဝ် ဗြဟ္မာတဲ့ ဖေႏကတွိုႏ ဗြဟ္မာဘဝဟဝ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ မာꩻတမုဲင်ꩻ တနီꩻတာႏကုသိုလ် ယူလသွဉ် တနီꩻတာႏကုသိုလ် မာꩻကဲကဲ မာꩻရဲရဲ မာꩻထွာထွာ နီနဝ်ꩻမူကိုစံ ပေါ့မဉ်ႏတမာꩻတာႏကုသိုလ်နဝ်ꩻ ထွာနီမုဲင်ꩻ။ ပမတ္တဿ နာမ စတ္တာရော အပါယာ သကဂေဟသဒိသာ။ လိုꩻလွတ်မာꩻတာႏကုသိုလ်နဝ်ꩻ အပါယ်လစ်ꩻခမ်း တဝ်မုလမ်း ဘိဝံကရိုꩻနဝ်ꩻ ငဝ်းယို ယူလသွဉ်တွော့ꩻ အို နီမွိုးနီဖါလမ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ဘိုန်တာႏအလင်မနဲ့ ဘိုန်တာႏဘိုန် အပါယ်လစ်ꩻခမ်း ပေါ့နီတမာꩻသမ်တာႏကုသိုလ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ မဲနီဖွာယိင်းပဖုသွဉ်ယို ယူလသွဉ်နဲ့နဝ်ꩻ တဲ့နဝ်ꩻ နမသူတော်ကောင်း ထျာ အပြစ်စံ ကံခွါယိုနေဟော။ မဉ်ႏဒေါ့ꩻလဲငဝ်းတဲင်တွော့ꩻ တယံတွော့ꩻ ကာမဝိတက္က ပစိတ်တွမ်ႏဒျာႏ ကာမဂုဏ်အာရုံတရာꩻတဲ့နဝ်ꩻ ဗျာပါဒဝိတက္က နီတွမ်ႏဒျာႏ ယကဲဝံတဲ့ အခိန်ႏနီတဲ့နဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ ဝိဟိံသာဝိတက္က ပစိတ်တွမ်ႏဒျာႏ နှိပ်စက်မတရတ်ဝံ အခိန်ႏနီယိုဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ ထာꩻယူႏဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏ ကာယကံ နမ်းအပြစ် နီတွမ်ႏ ဝစီကံ ထွင်ဖြေအပြစ် နီတွမ်ႏ မနောကံ သꩻထာꩻယူႏမာꩻအပြစ်ယို ဖေႏကထွာမုန်တဝ်းနဝ်ꩻ ယိုန်းဗာႏ သေခမ်းဗာႏ နမ်ပါသူကရိုꩻနဝ်ꩻ ဂုဏ်တန်လိုꩻဖြာꩻ သွင်အမ်စံ တဲဝါမွေးနေဟော။ respect ကရိုꩻနဝ်ꩻ အင်္ဂလိပ်ငဝ်း မီးနီပိုကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ယုံအမ်ဝံ ရိုသေဝံ လိုꩻဖြာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ ဖြာꩻရုပ်ရုပ်ရက်ရက်မာꩻ မွေးတဝ်း တန်တဲ့နီꩻတနီꩻ တဆာႏထာꩻတရာꩻ ပုဂ္ဂိုလ်လောင်းတဲ့ နီမဉ်ႏစွမ်းအမ် နီမဉ်ႏအမ်ဖြာꩻ မီးရိုးယင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီမဉ်ႏရိုသေ နေနဝ်ꩻ ကြားနဝ်ꩻနော်။ အကျင့်တရာꩻ သူပါꩻယိုနဝ်ꩻ ပေါ့မဉ်ႏအဝ်ႏလဲစ နီနမ်းလောင်းစေး ခေါင်းစေး ချာ နေနဝ်ꩻ ကြားနော်။ လိုꩻခမ်းဖြိုးထင်ႏ ချမ်းသာခွင့် လꩻဗာႏအမှန်စ ကရိုꩻဒါႏငဝ်းယိုတုင် ယိုကိုနဝ်ꩻ အဓိကမဉ်ႏဒေါ့ꩻနေမုဲင်ꩻ နေတဲင်တဲ့ အဓိကနဝ်ꩻမဉ်ႏဒေါ့ꩻတဲ့ မွိုးဖါအတာႏ လွေꩻချာဒျာႏ သေချာမွေးနေ ဟောင်းစ နေနဝ်ꩻ။ လိုꩻခမ်းယိုကတွိုႏ သေချာဗာႏနဝ်ꩻ မွိုးဖါယိုကလုဒါႏပုဂ္ဂိုလ် မွိုးဖါကေꩻဇူꩻတရာꩻယို ကသေဒါႏပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ ကတညုတကတဝေဒီ သေကေꩻဇူꩻတရာꩻ ကသေဒါႏအတွိုင်ꩻနဝ်ꩻ ဆပ်နေမုဲင်ꩻ ကြားမာꩻနဝ်ꩻ တောင်ꩻချာနေ ရလဲယင်း ဗွေႏစင်ꩻနော်၊ ရွဉ်ခမ်းအိုက်ကြား ရွဉ်ခမ်းအိုက်ကြား ဖြိုးဖေႏဗာႏ ဖြိုးဖေႏဗာႏ ဆပ်ဗာႏကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ သရာထီခွါ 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 အွန်စွန်ဝါ အွန်စွန်ဝါ ဆပ်မာꩻကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်ဗာႏ ကေꩻဇူꩻသွူ။ ဆပ်ကေꩻဇူꩻသရာနဝ်ꩻ မဲန်ဆပ်သ နီမ ဆပ် အဆပ်အနီꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့ကယို နီနဲ လွုမ်းသ နေနဝ်ꩻ။ ရန်နီတွမ်ႏ ရန်ခမ်းပီစေ တမျာလꩻဒါႏတဲ့နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏ အဒိုအဒါႏ ကနကတဲ့နဝ်ꩻ ဆပ်သ။ ယင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻ နီတွမ်ႏ သရာထီခွါကရိုꩻနဝ်ꩻ လှူဖေႏ တန်ဖေႏ ပူဇော်လွေꩻဖေႏသရာနဲ့ မိဉ်ႏတမွေးတတဲ့ ဖြေဖေႏအဗွော့ခိန်ႏ မိဉ်ႏတမွေးတတဲ့ အွန်လွေꩻနွို့ သရာစခန်ꩻနဲ့ မာꩻဖေႏနီ ကျာꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏဆပ်မွိုးဖါသီး ကေꩻဇူꩻသရာနဝ်ꩻ ပီဝင်း။ ပေ့မိဉ်ႏဆပ် မွိုးဖါကေꩻဇူꩻသရာ နေနဝ်ꩻ ကျာꩻနဝ်ꩻ ဒဲးတဲ့ လိုꩻတရေꩻအနနဝ်ꩻ အပင်း ကူချီတဲ့ စချီတဲ့ လိုꩻသီးနဝ်ꩻ သꩻရဲꩻတတဲ့နဝ်ꩻ။ လိုꩻသီးနဝ်ꩻ သꩻရဲꩻတ လိုꩻသီးနဝ်ꩻ သꩻမိဉ်ႏရဲꩻ နေနဝ်ꩻ ကျာꩻတဲင်တဲ့ မိဉ်ႏလင်ꩻယင်း လူသဲင်ဗုံး လူဟံႏဗုံး လူကပ္ပဒကလုံꩻကမာ ထီနမ်ဗုံး နေနဝ်ꩻ။ ပါယိုနဝ်ꩻ ပေ့ဟဝ်ဟဲ့ ပါယိုနဝ်ꩻ အမာꩻကုသိုလ် ပါယိုနဝ်ꩻ ပေ့ဟဝ်ဟဲ့ မဲ့အမော့ထာꩻဒုက္ခ ထပန်ပန် ပါယိုနဝ်ꩻ ပေ့ဟဝ်ဟဲ့ မဲ့အမော့ထာꩻခိုထာꩻလျား လိုꩻသီးသီးနဝ်ꩻ ကူညီစွယ်ꩻကမ်းပါယင်းနီ တဲ့နဝ်ꩻ။ နမတဲင်တဲ့ ဟန်ႏသနီꩻယို တိုတနာႏဒျာႏ အနန္တကေꩻဇူꩻဗွေႏ ဖါဗွေႏ သက်ငါဆီဗွေတဲင် တရာꩻအလှူ ဒါယကာကထွာဒါႏ နင်ꩻစုစုနီ ပါတွမ်ႏ ထဲင်ခမ်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ သာသနာဟိတကာရီ အွန်ငါ ကပူဇော်လွေꩻဒါႏတရာꩻ နမတဲင်တဲ့ နီနမူကိုသီး ဖွားအတာယို မိဉ်ႏမဲန်စွုံ မိဉ်ႏမဲန်ခွါ ဖွားယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏမဲန်တိုတ ဖွားယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏမဲန်ထင်ႏထို သဲင်မူႏလိုꩻပိုယိုနဝ်ꩻ ဖွားယို မိဉ်ႏမဲန်တသိန်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လွိုက်နာႏသ တရာꩻယိုသွူပါ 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 နီနမူကိုသီး ပေ့တမ နေတဲင်တဲ့ လိုꩻသီးကလင်ꩻလဲဗာႏ ထာꩻ လာနွုတ်ဖုံႏ လာသွတ်ဖုံႏ လာတဗွေဖုံႏ လာမာꩻဖုံႏ နေနဝ်ꩻ အလင်ꩻလဲခြင်း တမွေးတဝ်း အလင်ꩻထွား နီနမူကိုသီး လိုꩻခမ်းသွူနဝ်ꩻ လိုꩻဖုံႏအမိဉ်ႏချေ လိုꩻသီးယိုနဝ်ꩻ အမိဉ်ႏခြောလွဉ် အဝ်ႏတဲ့ကအလင်ꩻလာ လွုမ်းမ ထင်ႏကီခြာသꩻမီး အန်ထောက်နဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းယိုနဝ်ꩻ အီဗွန်ထူဗွန်နဲဗာႏ ပွယ်ꩻယာႏ ချေယာႏ အီပျော်ႏခရာႏ တမွေးတဝ်းဒွုမ် မိဉ်ႏထွား နေနဝ်ꩻ ကျာꩻနဝ်ꩻ ငရဲꩻခမ်းနဝ်ꩻ လိုꩻအာ လိုꩻခမ်းသွူနဝ်ꩻ လိုꩻသꩻမိဉ်ႏချေ နေနဝ်ꩻ တိုတတဝ်း ထင်ႏတိုတ နမတဲင်တဲ့ လိုꩻခမ်းသွူနဝ်ꩻ လိုꩻယံ လိုꩻဒါႏဖုံႏ လိုꩻ ကလွိုဒျာႏမွိုးဖုံႏ ကလွိုဒျာႏဖါဖုံႏ ကဆပ်ခွုန်ဒျာႏကေꩻဇူꩻဖုံႏ သာသနာဝန်ထမ်း သျင်စံရဟန်းအလောင်းယိုနဝ်ꩻ ခံႏထူႏအဆုံꩻမ ဟဝ်တဲင်တဲ့ ကမာꩻဒါႏကုသိုလ်ဖုံႏ ဥပုသ်နီꩻဖုံႏ ထူႏသရဏဂုံ သွုံပါ ငတ်ပါ သီလသားဖုံႏ တနီꩻတာ တနီꩻတာ ကုသိုလ်ယိုနဝ်ꩻ ကျိုꩻစာꩻဒျာႏပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏ သူတော်ကောင်းအလောင်း တန်နီꩻတနီꩻ တသားတ သရာအလောင်းယိုနဝ်ꩻ အပျက်တပျက်ဖေႏဖုံႏ ဖေႏကအဝ်ႏမွိုတ ကကျိုꩻစာꩻဒါႏပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏ နေနဝ်ꩻ ကျာꩻနဝ်ꩻ ဖွားဟဝ်တဲ့နဝ်ꩻ ဖွားယိုကခါတဲ့ လꩻဗာႏဖွားဟဝ် ဖွားဒါႏ ဖွားဆဲး ဖွားငြိမ်ꩻချမ်ꩻ သံသရာႏငါလင်ꩻသွူနဝ်ꩻတဲ့ အီလꩻဗာႏဖွားဟဝ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ စတုမဟာရာဇ် သုတ္တန်ကိုနဝ်ꩻ ဘုရာꩻနဝ်ꩻ ဟော်ꩻသေခါꩻ နေနဝ်ꩻ နမတဲင်တဲ့ မိဉ်ႏတွိုႏမဲန်တွိုႏဒျာႏဖွားဟဝ် မိဉ်ႏမဲန်လꩻဒျာႏဖွားဟဝ်ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ တကလုံꩻသီးတဲ့ ထူႏတကမူသီးတဲ့ လွိုက်နာႏသ တရာꩻယိုသွူပါတဲင် တရာꩻယိုသွူပါနဝ်ꩻ ဗွေႏစံဟော်ꩻတဲင်တဲ့ ယံဖန်နီကသေနာႏ သေနာႏတဲင်တဲ့ ယံဖန်နီကသေဖြွန် ကသေဖြွန်ဒါႏတဲင်နဝ်ꩻ ဖွားယိုခါ ဖွားငါတာ ချမ်ꩻသာႏအဆက်မှန် ဒါနဓမ္မ သီလဓမ္မ ဝိပဿနာဓမ္မ ဓမ္မဖုံႏယိုနဝ်ꩻ မာꩻကဲကဲ မာꩻရဲရဲ မာꩻထွာထွာသွူတဲင် ကွို့ဒုက္ခ ပြာꩻဒုက္ခ ဆာဒုက္ခ သီဒုက္ခ ကွို့ဒုက္ခ ပလိုဒုက္ခ ပလောင်ဒုက္ခ စတဲင်ဒုက္ခဖုံႏယို ကငြိမ်ꩻသေရာ အမှန် အမတဝေင်ꩻခမ်း ညဏ်နိဗ္ဗာန်သွူ ယိုꩻယိုꩻသာꩻသာꩻ ယံဖန်နီကဖျောက်ကဗာႏ ကလꩻဗာႏဝင်းကနေ ဖါဗွေႏ သက်ငါဆီဗွေ အထိန်ႏအမှတ်အနေႏတဲင် ဝေင်ꩻကျောက်တလုံꩻ ဝေင်ꩻကျောက်တလုံꩻ ကောင်လင် ရပ်ကွက် နင်ꩻစုစုနီ ပါတွမ်ႏ ထဲင်ခမ်းကို သာသနာဟိတကာရီ အစွိုꩻအွန်ငါ ပါတွမ်ႏ ဓမ္မသူနမ်းတရာꩻနာ ပရိသတ်အပေါင်း ကျောင်ꩻတကာ စုသီးယာ လိုꩻအသားဖုံႏ အားလုံꩻတဲင်ဝေꩻ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဝေꩻအမျှ ရလန်ဝေꩻစံနဝ်ꩻ ဣဒံ မေ ပုညံ ဣဒံ မေ ပုညံ နိဗ္ဗာနဿ နိဗ္ဗာနဿ ပစ္စယော ပစ္စယော ဟောတု။ ဟောတု။ အကျိုꩻဤမျှ ဝေꩻဖာကုသိုလ် အကျိုꩻဤမျှ ဝေꩻဖာကုသိုလ် မွိုးဖါဆရာႏ ဝေꩻဗာႏအွန်ဟို မွိုးဖါဆရာႏ ဝေꩻဗာႏအွန်ဟို 31 ဒုံ အားလုံꩻ လူလို 31 ဒုံ အားလုံꩻလူလို။ သာဓုလွာ ဝေꩻမျှ နီကုသိုလ်။ သာဓုလွာ ဝေꩻမျှ နီကုသိုလ်။ လွတ်ဒါႏ လွတ်သွုံမလဲငါ။ သာဓု သာဓု သာ ဓု သာ ဓု သာဓု။ ထူႏသွော့သွော့သ။ ကုသိုလ်ယို ယိုနဝ်ꩻ ဝေꩻသီးဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ထူႏသွော့ သွော့သ။ ကုသိုလ်ယိုနဝ်ꩻ ဝေꩻသီးဩ။ သာ ဓု သာဓု သာ ဓု။ ထူႏသွော့သွော့သ။ ကုသိုလ်ယိုနဝ်ꩻ ဝေꩻသီးဩ။ သာဓု သာဓု သာ ဓု။ ကကလွိုက် ခြိုင်းသန် ချမ်ꩻသာႏ အောင်ႏမျင်ႏတင်ႏတို လိုႏဒါႏဆန္ဒ ဖေႏကပျဲ့ဝ သွုမ်ဝင်းတဲင် ဖေႏကခြီ ဖေႏကခြာ ဖေႏကချမ်ꩻသာႏ ရန် ဖေႏကထာ ဖေႏကလွုင် ဖေႏကကင်ꩻရန် ဖေႏကသျိုင် ရောဂါဗျာ မျိုꩻဖုံႏယို မော့ဗာႏမွုန်းဒွုမ် ဝင်းတဲင် စွုမ်ႏလမ်း စွုမ်ႏပါ ဖေႏကခြီ ဖေႏကခြာ မဂ်တရာꩻ ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန် အစွိုꩻခြီယို ကကွီဒါႏ ဆုပတ္ထနာ အတိုင်ꩻ ဖေႏကလꩻသ စွုမ်ႏနရာနဝ်ꩻ။ သာဓု သာ ဓု သာဓု။